Moo siyamaŋ wulida ka kumalu dalade kolu kaŋ mennu keda an tema. Mennu keda ko wolu seereyaalu ni a baaradennu di kabi a damina, wolu le ka kuma wolu latamiŋ anu ma. N baŋ ko ko wolu lakorosi la kabi a damina, moo baa Tewofili, n ka a je ko ñumaŋ le di ka ko wolu sebe i ñe a do juluma bolo ma, kosa i karanneŋ kuma meŋ na, i ye wo tuñaya loŋ. Loŋ do keda Herodi tele do, ka a tere a ye Jude mansaya la, sarakalasebaa do tere yen meŋ to tere ko Jakariya, ka bo Abija la sarakabo dekuru do. Muso tere a kuŋ ka bo Haruna bonsoŋ do. Wo to le tere ko Elisabeti. Alu bee tere moo telennennu le di Alla ñana, ka taama jamarili sila kaŋ jarikibaliya do aniŋ Faama sawo do. Koni deŋ tun te alu bolo, baa Elisabeti tere kona ne di, aniŋ alu tun bara koro. Loŋ do, ka a to sarakalase baara wo la Alla ñe, daku seda a la dekuru ma. Ñanatomoni benda ale le ma, ka ben sarakalase baara namu ma, ko a ye wa Faama la batobonbaa kono ka wusulan jeni. Wo tuma, jama baa ladenneŋ tere kene ma Alla tara la wusulan jeni waati. Mba Faama la meleka do boda gbe do a ñe ka a lo wusulan jeni feŋ kini bolo fe. Jakariya yereyereda wo ye do a bolo ka silan. Koni meleka ka a fo a ñe ko: Jakariya, i kana silan, baa i la Alla tara bara mina. Wo do, i muso Elisabeti di denke soroŋ i ñe. I di a to la ko Yaya. A di ke sewa ni ñaleŋ di, aniŋ a soronko di diya moo siyamaŋ ñe. Baa a di ke moo baa di Faama ñana. A ka eresenji miŋ wala dolo yaraŋ, aniŋ Solomiŋ Kalanke di ke a fe kosebe, hali ka a to a na kono. A di Isirayeli bonsoŋ siyamaŋ nakoseyi Faama ma, alu Maari koni. A di a bila a ñe Eli solomiŋ ni a la sebaaya do, ka faalu jusukuŋ naseyi dennu ma, ka kumakaŋ minabalilu ke hankilimalu di telembaya do, ka moolu dobeŋ Faama ñe. Jakariya ka a fo meleka ñe ko: N di wo loŋ di, baa n bara koro, aniŋ n muso si bara janfa? Meleka ka a jaabi ko: Ne ye Jibirila le di, meŋ ye a lo la Alla ña koro. N kelayaneŋ ne ka kuma i ñe, ka kibaro ñumaŋ niŋ nase i ma. I ña lo, i di ke bobo di ka kaña kuma la, haa ko wolu ye kambali loŋ meŋ, baa i ma la n na kuma la, wo meŋ kambalito a waati la. Mba ka moolu to Jakariya makono na kene ma, alu kononafilida a meŋ do batoboŋ kono. A bo meŋ keda kene ma, a ma se kuma la alu ñe. Alu ka a ña ye ko a bara yeli do ke batoboŋ kono. A toda toomaserelu ke la alu ñe, aniŋ a ma se kuma la. Wo do, a la baara banda tuma meŋ na, a wada a bara. Mba waati wo tamiŋ, Elisabeti ka kono ta, ka a ña madoo moolu ma karo 5 koro. A ka a fo ko: Ña wo le ma, Faama ka a ke n ñe loŋ do, ka a ña lo n do, ka maloya bo n kaŋ jama ñana. Mba karo 6 tamiŋ ko, Alla ka meleka Jibirila lo kela la Kalile so do la meŋ to ko Nasareti, sunkuruŋ do ma, meŋ maminaneŋ tere ke do bolo ko Yusufu, ka bo Dawuda bonsoŋ do. Sunkuruŋ wo to le tere ko Mariyama. Meleka nada Mariyama ma ka a fo a ñe ko: N na foli ye i ñe, i le dubamuso, Faama ye i le meŋ fe. Kuma wo ka Mariyama konorofili kosebe. A toda a miiri la ko foli ñasu ñumaŋ ne niŋ. Meleka ka a fo a ñe ko: Mariyama, i kana silaŋ. I la ko bara diya Alla ñe. I ña lo, i di kono ta ka denke soroŋ, i ye a to la ko Isa. A di ke moo baa di. A di kili ko Alla Korotanenbaa Deŋ. Faama Alla di a fa Dawuda la mansaya sifeŋ di a ma. A di a si Yakuba bonsonnu kunna kudayi. A la mansaya te baŋ fewu. Mariyama ka a fo meleka ñe ko: Wo di se ke la di, baa ke si ma se n ma munu? Meleka ka a jaabi ko: Alla Solomiŋ Kalanke di na i ma. Alla Korotanenbaa sembe di bidiŋ i kunna. Wo bolo ma, i di denke sanimaŋ soroŋ, a di fo meŋ ma ko Alla Denke. I ña lo, i barimamuso Elisabeti bara harije denke la a la musokorobaya waati do. Wo karo 6 le niŋ, ale meŋ tuŋ bara jate konaŋ di. Baa Alla te kaña la ko si ke la. Mariyama ka a fo ko: I ñaa loo, n ye Faamaa la joŋ ne di. A ye ke n ñe yo i ka a fo ñaameŋ. Melekaa boda Mariyama fe ka wa. Waati wo la, Mariyama ka a dobeŋ ka a kaliya ka wa kurumaŋ soo do la, Yahuda mara do. A doŋ Jakariya la boŋ kono ka Elisabeti fo. Elisabeti ka Mariyama foli kaŋ meŋ tuma meŋ, a deŋ ka a dogbaŋ a kono. Aniŋ Solomiŋ Kalankee jiida Elisabeti kaŋ kosebe. Elisabeti ka a kaŋ nabo ka a fo ko: Dubaa ye i le le ñe musoolu teema. Aniŋ dubaa ye i deŋ ñe meŋ ye i kono. N ye moo suu ñumaŋ ne di, fo n na Faamaa na ye na n bara? I ñaa loo, n ka i foli kaŋ meŋ tuma meŋ, n deŋ seewada ka a dogbaŋ n kono. Dubaa ye muso ñe meŋ lana a la ko Faamaa ka meŋ fo, ko wo di kamali. Wo do, Mariyama ka a fo ko: N ye Faamaa buñala n sonomee do, aniŋ n nii bara sewaa ka ñaale n kisiba Alla do. Baa, a sonda ka a janto a la joŋ muso faamajiineŋ do. Baa, i ñaa loo, ka bo siseŋ ma, fadokee bee di n jatee dubadeŋ di. Baa, Sebeetii bara kobaa ke n ñe. A doŋ too sanimaŋ ne de. Moo mennu silanneŋ a ñe, a ye kinikinina wolu le ma tumaa bee. A ka kobaa ke a bolo la. Mennu laaniŋ alu yere la, a ka wolu lajenseŋ. A ka fankamalu bo mansayaa la, ka moo faamajiinennu korota. A ka konkotolu lafa feŋ ñumalu la, aniŋ a ka nafolotilu ke bolokolonnu di, ka alu gbeŋ. A ka a la baaradeŋ Isirayeli mademe, ka hina a la. Yo a tuŋ ka a fo an bembalu ñe ñaameŋ, Iburayima niŋ a bonsonnu habadaŋ. Mba, Mariyama ka karo 3 ke a fe, ka baŋ ka a kose a bara. Mba, Elisabeti moyi loŋ seda, a moyida denke la. A siñolu niŋ a badenmalu ka a meŋ ko Faamaa bara hina a la, ka kobaa ke a ñe, wolu bee sewada a fe. A soroŋ tele 8, alu bee nada ka deŋ kebaya, alu tere a fe ka a toola a fa Jakariya le la. Koni, a na ka alu jaabi ko: Wo te beŋ, a too le ko Yaaya. Alu ka a fo a ñe ko: Alu badeŋ si too te Yaaya di. Wo do, alu ka toomasere ke a fa ñe, ka a mañininka ko a ye a fe deŋ ye kili di. A ka sebeli walaa domaniŋ do mañininka, ka a sebe wo kaŋ ko: Deŋ too le ko Yaaya. Wo ka bee kabakoya. Wo ke i koro, a daa lakada, ka a neŋ fuleŋ, ka kumaa damina ka Alla tando. Wo ka alu siiñoŋ bee masilaŋ, ko wolu bee tere lakalila Jude kuruma yorolu bee do. Mennu ka kibaro wo lameŋ, wolu ka a lamara alu kono ko: Deŋ wo di ke moo suu ñumaŋ di saa? Baa, alu ka Faamaa la baraka ye deŋ kaŋ. Mba, Solomiŋ Kalankee jiida Jakariya kaŋ, a ka Alla la kumaa lase damina ka a fo ko: Dubaa ye Faamaa ñe, Isirayelikalu Maarii. Baa, a bara na bo a la moolu ma, ka alu kaŋ horoyaa. Aniŋ a bara kisiko barakaneŋ nawuli an tema, ka bo a la baaradeŋ Dawuda bonsoŋ do. Iyo a ka a fo ñaameŋ, ka fada a la kela kalanke korolu dadokaŋ na, kisili ka bo an juulu ma, aniŋ ka bo an goyana moolu bolo, ka a la hinaa yiraka an faalu la, ka a hankili to a la dee kalankee do. A ka a kali kalili meŋ na an bemba Iburayima ñe, ko an di kaŋ horoyaa ka bo an juulu bolo, ka a bato silanbaliyaa do, aniŋ saniyaa niŋ telenbayaa do, a ñana an na lonnu bee do. Aniŋ i le deŋ, a di fo i ma fanaa ko Korotanimbaa la kela, kamasoroŋ i di bila Faamaa ñe, ka a la sila dobeŋ, ka kisiko lonniya di a la moolu ma, ka a beŋ alu la julumunnu makotoli ma, ka a sabu ke an Maarii jusukuŋ na hinaa di, wo meŋ sabu la tele wulitoola di na bo an ma, ka fara sankoloo la, ka mene moolu kuŋ na mennu siiniŋ dibi niŋ saayaa duuleŋ na, ka an ñemina ka an nawa heere silaa kaŋ. Mba, deŋ wo kunbayada ka fankaa soroŋ solomiŋ do, a tere wulaa le kono, fo a lankenemayada Isirayeli jamaa ñana loŋ meŋ. Mba, loŋ do keda, Sesari Okisiti ka jamarili di, ko a la mansaya miirindi moolu bee ye waa alu too sebediya. Wo le keda too sebeli ko foloo di ka Kirinisi to Siri jamanatiyaa la. Aniŋ bee tere wala a too sebela a fasoo le la. Wo do, Yusufu fanaa boda Nasareti, meŋ ye Kalile jamanaa do, ka waa Betelehemu, Dawuda la soo la, Jude maraa do. Baa, ale tere ye Dawuda bonsoŋ ne di. Kosa a niŋ Mariyama too ye sebe, wo meŋ maminaneŋ a bolo, niŋ a konomaa tere. Ka alu to yeŋ, Mariyama moyi loŋ seda. A moyida a denke foloo la, a ka fani minimini deŋ ñari ma, ka a la biyannu la dominike feŋ kono. Baa, alu tuŋ maŋ jiyaadiyaa soroŋ londaŋ jiya boŋ na. Wo tuma sagbenna doolu tere miirindi keleŋ wo do. Wolu tere siila kene ma ka alu janto alu la saakurulu do suu do. Faamaa la melekaa do ka a yere yira ka wolu la, aniŋ Faamaa la gbiliyaa ka alu lamini ka alu masilaŋ kojuya. Koni, melekaa ka a fo alu ñe ko, Alu kana silaŋ. N naneŋ kibaaroo ñumaŋ le fola alu ñe, meŋ di alu la jamanaa moolu bee laseewa kosebe. Ko Kisibaa bara soroŋ alu ñe bii Dawuda la soo kono, wo meŋ ye Moo Ñanatomoneŋ niŋ Faamaa di. Wo toomaasere le alu ñe niŋ: alu di deñariŋ miniminineŋ ye faani do ka a bila biyanu la damunike feŋ kono. Wo ke, i koro sankoloo kelekedeŋ siyamanbaa boda ka na la meleka foloo wo kaŋ. Alu bee ladenneŋ ka Alla tando ka a fo ko, Gbiliyaa ye ke Alla ñe sankoloo do, aniŋ here ye ke a diyanamoolu ñe duukoloo kaŋ. Melekalu koseŋ meŋ keda sankoloo do, sagbennalu ka a fo alu ñoŋ ñe ko, An ye wa Betilehemu ka kolu ye mennu keda, niŋ Faamaa ka an nalonniyaa alu la. Alu kalikaliya ka wa Mariyama niŋ Yusufu tere soo kono. Deñareŋ laneŋ tere biyanu la domunike feŋ kono. Alu ka deŋ wo ye waati meŋ na, feŋ feŋ foda a la ko do, alu ka wo bee dante moolu ñe. Mennu ka alu la danteli lameŋ, wolu bee kabakoyada. Koni Mariyama ka ko wo bee to a kono ka to a miirila wo ma kosebe. Wo ko, sagbennalu boda yen ka alu koseŋ alu bara. Alu tun bara ko mennu ye aniŋ alu tun bara ko mennu fanaŋ meŋ, yo meleka tun ka a fo alu ñe ñaa meŋ, alu ka Alla bonya ka a tando ko wolu bee la. A soroŋ tele 8, a kebayada ka a too la ko Isa. Meleka ka too wo le fo yanni a konoo ye taa. Alu saniya waati dafada tuma meŋ na ka beŋ Musa la sariya ma, alu wada a di Yerusalemu ka a yira ka Faamaa la. Yo a sebeneŋ Alla la sariya do ñaa meŋ ko, Denkee foloo bee ye kili ko kalankee ka alu ke Faamaa taa di. Aniŋ ka saraka bo feŋ do meŋ benneŋ Faamaa la sariya ma, niŋ a ye waa do bidiŋ kemaŋ niŋ musomaŋ walla so kono bidiŋ deŋ fila. N baa, i ñaa lo, kee do tere Yerusalemu meŋ too tere ko Simeyoŋ. Kee wo tere moo telenneŋ niŋ moo sebe le di, meŋ tere Isirayeli mabedebede makonona, aniŋ Solomiŋ Kalankee tere a kaŋ. Solomiŋ Kalankee tun bara a yira ka a la ko a ti sa fewu fo a ñaa ba la Faamaa la Moo Ñanatomoneŋ kaŋ. N baa, Solomiŋ ka Simeyoŋ nana Allabatobonbaa kono, aniŋ a moyibaalu nada Isa ñereŋ di tuma meŋ na ko ka a la ko ke ka a beŋ sariyaa naamu ma. A ka deŋ ñariŋ ta ka Alla tando ka a fo ko, N baa Kuntii, i bada i la jonke bila jususumaa do ka a beŋ i la kumaa ma. Baa, n ñaa bada la i la kisikoo kaŋ. I ka wo meŋ dobeŋ adamadennu bee ñana, niŋ a ye yeeleŋ di ka lankenemayali ke siya gbedelu ñe, aniŋ ka ke gbiliyaa di i la moolu ñe, Isirayeli. Deŋ fa niŋ deŋ naa kabakoyada ka a beŋ kumalu ma mennu fona a kaŋ. Simeyoŋ dubada alu ñe ka baŋ ka a fo a na Mariyama ñe ko, I ñaa lo, deŋ niŋ keto moo siyamaŋ na beeli niŋ wulili le sabu di Isirayeli, aniŋ ka ke toomasere di meŋ di sosoli lawuli. Kosa moo siyamaŋ miiriyaa ye bila gbee do, aniŋ faamuru ye hali ile yere nii soo. Wo ka a tere Alla la kela denmuso do ye yen, meŋ too tere ko Ana. A tere Fanuyeli denmuso le di, ka bo Aseri kabila do. A tun bara koro kosebe. A niŋ a sunkuruña ke ka saŋ 7 le ke ñoŋ fe. Wo ko, a keda kesamuso di fo a saŋ 84. A tun te bola Allabatobonba kono, baarala su aniŋ tile, ka sun doŋ aniŋ ka Alla tara. Waati keleŋ wo la a nada, aniŋ a tere barika bilala Alla ñe, ka kuma a kaŋ moolu bee ñana mennu tere Yerusalemu kunkali ñinina. N ba, alu baŋ meŋ keneŋ koo bee kela ka beŋ Faamaa la sariyaa ma, alu ka alu koseyi alu sidiya Nasareti, Galile maraa do. Deŋ tere kunbayala ka fanka soro, ka hankili bonya, aniŋ Alla la ñumaya tere a kaŋ. Saŋ saŋ, a soronbaalu tun di wa Taminkunna Sali do Yerusalemu. N ba, a ka saŋ 12 soroŋ tuma meŋ na, alu wada ka beŋ alu la naamu ma. Sali baŋ meŋ keneŋ, alu kosentola, Isa domaneŋ toda alu ko Yerusalemu, koni a moyibalu tun maŋ wo loŋ. A tere alu kono ko a tere ye jamaa teema. Alu ka tele keleŋ taama ke. Wo ko, alu ka a ñini alu badenmalu niŋ alu lonbaalu teema. Alu maŋ a ye meŋ ke, alu ka alu koseyi ka wa a ñini Yerusalemu. Tele 3 tamiŋ ko, alu wada a soroŋ batobonbaa kono, a siineŋ karamoolu teema ka a tolomaloŋ aniŋ ka ñininkalilu ke. A la hankilimaya niŋ a la jaabili ka a lamenbaalu bee kabakoya. Alu ka a ye tuma meŋ, alu kabakoyada. A naa ka a fo a ñe ko, N denke, muŋ na i bara ko suu niŋ ke an na? I faa niŋ nne haminneŋ baa le tere i ñinina. A ka a fo alu ñe ko, Muŋ na alu tere n ñinina teŋ? Alu maŋ a loŋ ko n tun ka kaŋ ka ke n Faa la koolu teema? Koni, alu maŋ a la kuma wo koro loŋ. N ba, a wada alu fee Nasareti, a tere alu kumakaŋ nabatoo la. N ba, a na a tere ko wolu bee lamara la a hankili do. Isa toda buña la hankilimayaa n'a fadibanku do, ka a diya Alla niŋ moolu ñe. N ba, Tiberi Sesare la mansayaa san 15naŋ, Ponsi Pilati le tere Jude tonti di, Herode tere Kalile kunnasi di, a koroke Filipe tere Ituri niŋ Terasoniti kunnasi di, Lisaniyasi tere Abileni kunnasi di, aniŋ Ane niŋ Kayife tere sarakalasebaa kuntibayaa la. Alla la kuma seeda Jakariya denke Yaayaa ma wulaa kono. A wada kawandili ke Zuruden naminiŋ fannu do, ka a fo ko alu ye alu joo yelema, ka jii do sunniŋ ke alu la julumunnu makoto kosoŋ. Yo a sebeneŋ ñaameŋ kila Esayi la kafaa kono ko, a ye kulekaŋ ne di meŋ ye bo la wulaa kono ko, alu ye Faamaa wadiyaa dobeŋ ka a la silaa lateleŋ. Denkaa bee ye lafaa aniŋ kuruu niŋ tindilu bee ye lakaña. Silaa dokudunennu ye lateleŋ. Silaa juulu ye dobeŋ ka alu nunku. Wo be a ke adamadennu di Alla la kisikoo ye. A tere a fo la moolu ñe meŋ tere na la jii do sunniŋ ke la a bulu ko, alu tudusadennu, joŋ ka a jaseremala alu ñe ko alu ye alu bori mone natoo ñe? Alu ye kewalilu ke mennu di a yiraka ko alu bada alu joo yelema. Alu kana a fo alu kono ko Iburahima ye an benba le di. Baa n di a fo alu ñe ko, Alla di se kabakudu ninnu yeleman na ka alu ke Iburahima bonsonnu di. Hali siseŋ, teeraŋ laniŋ yirilu liliŋ kaŋ, kosa yiri-yiri ma deŋ ñumaŋ ke, wo ye te ka a lafili taa do. Moolu ka Yaayaa mañininka ko, an ka kaŋ ka muŋ ne ke wo do? A ka alu jaabi ko, durikiiba fila ti, wo ye fadimakoloŋ soo durikiiba keleŋ na. Damunifeŋ ti fanaa ye a ke ñaa wo ma. Nisonkominalaa doolu fanaa nada jii do sunniŋ ke aniŋ ka a fo a ñe ko, karamoo, an ka kan ka mun ne ke? A ka a fo wolu ñe ko, alu ye feŋ mina, alu jamarineŋ meŋ mina la. Teesililu fanaŋ ka mañininkali ke ko, annu duŋ, an ka kan ka mun ne ke? A ka a fo wolu ñe ko, alu kana moo si bolofeŋ mina a la fankaa la, walla ka wuya la moo si la, aniŋ alu ye alu wasa duŋ alu saraa do. N ba, moolu tere makononiŋ na aniŋ bee tere a jii la alu jusukuŋ do, ko tuma do Yaayaa ye moo ñenatomoneŋ ne di. Yaayaa ka alu jaabi ko, n ne ye alu sunna jii le do, koni meŋ nato, wo fankaa ka boŋ n taa di. Hali ka m bidiŋ ka a la sanbara juluu fule a ñe, wo ka boŋ n ne ma. A le keto alu sunna Solominkalankee ni taa le do. A la fede ye a bolo, a di sumaŋ dofee ka a kise niŋ a buu bo ñoŋ do. A di a la sumaŋ magbasi gbede saniyaa fefewu ka sumaŋ kise ke monoo kono, ka buu bee jeni taa la. Taa wo ye taa sabali le di. A ka feŋ gbede siyamaŋ fo moolu ñe ka alu kawandi ka Alla la kibaaru ñumaa lase alu ma. Koni a ka kunnasii Herodi jalaki meŋ ke, kamasoroŋ a tuŋ bara a koroke musoo Herodiyadi mina a la, aniŋ a ka a jalaki a la koju keneŋ bee do. Ka a la wo bee kaŋ, Herodi ka Yaayaa mina ka a bila kasoo la. N ba, ka moolu bee to naa la jii do sunniŋ ke la, Isa fanaŋ sunda jii do, ka a to Alla tara la, sankoloo lakada. Solominkalankee ka fadibanku taa ka jii a kaŋ i yo bidiŋ, aniŋ kumakaŋ do boda sankoloo do, ka a fo ko, i ye n diyanan denkee le di, n sewaneŋ i le do kosebe. A ka a la baara damina meŋ ke, wo ka Isa yere tere san 30 magbeŋ ne do. Moolu tere a jate la ko a fadaneŋ Yusufu le la, Yusufu fadaneŋ Heli le la, Heli fadaneŋ Matati le la, Matati fadaneŋ Lebi le la, Lebi fadaneŋ Meleki le la, Meleki fadaneŋ Janayi le la, Janayi fadaneŋ Yusufu le la, Yusufu fadaneŋ Matatiyasi le la, Matatiyasi fadaneŋ Amosi le la, Amosi fadaneŋ Nahumu le la, Nahumu fadaneŋ Esili le la, Esili fadaneŋ Nakayi le la, Nakayi fadaneŋ Mati le la, Mati fadaneŋ Matatiyasi le la, Matatiyasi fadaneŋ Semi le la, Semi fadaneŋ Josesi le la, Josesi fadaneŋ Joda le la, Joda fadaneŋ Jowanaŋ le la, Jowanaŋ fadaneŋ Resa le la, Resa fadaneŋ Sorobabeli le la, Sorobabeli fadaneŋ Salatiyeli le la, Salatiyeli fadaneŋ Neri le la, Neri fadaneŋ Meleki le la, Meleki fadaneŋ Adi le la, Adi fadaneŋ Kosamu le la, Kosamu fadaneŋ Elimada le la, Elimada fadaneŋ Eri le la, Eri fadaneŋ Yesuha le la, Yesuha fadaneŋ Eliyeseri le la, Eliyeseri fadaneŋ Jorimu le la, Jorimu fadaneŋ Matati le la, Matati fadaneŋ Lebi le la, Lebi fadaneŋ Simeyoŋ le la, Simeyoŋ fadaneŋ Yahuda le la, Yahuda fadaneŋ Yusufu le la, Yusufu fadaneŋ Jonamu le la, Jonamu fadaneŋ Eliyakimu le la, Eliyakimu fadaneŋ Meliya le la, Meliya fadaneŋ Mena le la, Mena fadaneŋ Matata le la, Matata fadaneŋ Nataŋ le la, Nataŋ fadaneŋ Dawuda le la, Dawuda fadaneŋ Jese le la, Jese fadaneŋ Obedi le la, Obedi fadaneŋ Bowosi le la, Bowosi fadaneŋ Sala le la, Sala fadaneŋ Nasoŋ le la, Nasoŋ fadaneŋ Aminadabu le la, Aminadabu fadaneŋ Adimeŋ le la, Adimeŋ fadaneŋ Arini le la, Arini fadaneŋ Esiroŋ le la, Esiroŋ fadaneŋ Peresi le la, Peresi fadaneŋ Yahuda le la. Yahuda fadaneŋ Yakuba le la. Yakuba fadaneŋ Isiyaka le la. Isiyaka fadaneŋ Iburayima le la. Iburayima fadaneŋ Tera le la. Tera fadaneŋ Nahori le la. Nahori fadaneŋ Seruki le la. Seruki fadaneŋ Arawu le la. Arawu fadaneŋ Peleki le la. Peleki fadaneŋ Eberi le la. Eberi fadaneŋ Sala le la. Sala fadaneŋ Kayinamu le la. Kayinamu fadaneŋ Arifasadi le la. Arifasadi fadaneŋ Semu le la. Semu fadaneŋ Nuwaŋ le la. Nuwaŋ fadaneŋ Lameki le la. Lameki fadaneŋ Metusala le la. Metusala fadaneŋ Enoki le la. Enoki fadaneŋ Jaradi le la. Jaradi fadaneŋ Mahaleli le la. Mahaleli fadaneŋ Kayinamu le la. Kayinamu fadaneŋ Enosi le la. Enosi fadaneŋ Seti le la. Seti fadaneŋ Adama le la. Adama fadaneŋ Alla le la. Isa, Solomin kalankee tere meŋ kaŋ kosebe, wo ka a koseyi ka bo Jurudeŋ baa la. Solomin ka a ñaamina ka wa a di wulaa kono tile 40 koro. Wo tuma Ibilisa ka a kodobo, a maŋ fosi damu loŋ wolu do. Tile 40 wo dafada loŋ meŋ, konko ka a mina. Ibilisa ka a fo a ñe ko, Niŋ i le le ye Alla Denke di, i ye a fo kabakuruŋ wo ñe ko a ye i yelema ka ke buru di. Isa ka a jaabi ko, A sebeneŋ ko, adamadeŋ te se balola damunifeŋ gbansaŋ na. Wo ko, a yeleda a di sanfee ka duña mansayaa bee yiraka a la waati keleŋ na. Ibilisa ka a fo a ñe ko, N di sebayaa ninnu niŋ alu lagbiliyaa bee di i ma. Baa a dineŋ ne n ma. Wo do, moo meŋ ba diya n ye, n di a di wo ma. Wo do, niŋ i ka i bidiŋ ka m bato, wolu bee di ke i taa di. Isa ka a jaabi ko, A sebeneŋ ko, i ye i la Faamaa Alla le bato, ka baara ke ale kelempe ñe. A wara a di Jerusalem ka a lalo Allabatobonbaa kunteema yereyereŋ do, ka a fo a ñe ko, Niŋ i le le ye Alla Denke di, i ye i juuraŋ ka bo yaŋ. Baa a sebeneŋ ko, a di a la melekaalu jamari ka a beŋ i la ko ma, ko alu ye alu janto i do. Ani ko alu di i korota alu bolo la, kosa i seŋ kana lata kaba la. Koni Isa ka a jaabi ko, A foda ko, i kana i la Faamaa Alla kodobo. Ibilisa banda a kodobola ñaa bee ma tuma meŋ na, a boda a fee ka waati ñuma gbede makono. Isa koseda Kalile Solomin barakaa le do. A kibaaroo jenseŋ na ye namini miirindilu bee do. A tere karaŋ kela alu la laadelu do, aniŋ bee tere a tandola. A wada se Nasareti, a mooda yoro meŋ. Ñoñoloŋ seneŋ, a wada alu la laadediyaa, yo a darineŋ a kela ñaa meŋ. A ka a wuli ka a loo ka karaŋ ke. Kela Esayi la kafaa dida a ma, a ka wo dalaka ka yoro doo ye, a sebeneŋ tere yoro meŋ ko, Faamaa Solomiŋ ye n kaŋ, n ñanatomboneŋ wo meŋ kosoŋ, ka kibaaroo ñumaa lase fantannu ma. A ka n kelaya ko n ye hooroyaa lase jonnu ma, ka ñaalaka ko lase fuyennu ma, ka jonnu bo joŋyaa do, ka Faamaa diyaana saŋ lase moolu ma. A baneŋ wo karaŋ na, a ka kafaa datuŋ ka a doŋ a la marabaa bolo, ka a sii. Laade jamaa bee ñaa looneŋ tere a do. A ka a fo alu ñe ko, Bii sebeeli niŋ kaŋ bara dafa alu tolo do. Alu bee tere a too ñumaa fola, ka kabakoya a la kuma ñumaalu ma mennu tere bola a daa do. Wo do, alu tere a fola ko, Yusufu denkɛ le tɛ nin di ba? A k'a fɔ alu ɲɛ ko, Siika tɛ a dɔ, alu di sanda nin la n ma ko, dandalila, i yɛrɛ danda. An ka ko kɛnɛ mennu mɛn Kapɛrɛnawumu, i ye wolu ɲɔgɔn kɛ i faso la. Nba, a k'a fɔ ko, Tuɲa fɔ bolo ma, kela si tɛ buɲala a faso la. N ye tuɲa fɔ alu ɲɛ ko, Eli tele dɔ, san 3 ni karo 6 dafara sanji ma na. Wo le k'a kɛ, kɔnkɔbaa donda duɲa fan bɛɛ dɔ. Wo tuma, kɛsamuso tun ka siya Isirayɛli. Kɔni, Eli ma lawa wolu si dɛmɛ kanma, fo kɛsamuso mɛn tɛrɛ Sarɛpita, Sidɔn mirindi dɔ. Kunatɔ tun ka siya Isirayɛli kela Elisa tele dɔ. Kɔni, wolu si ma saniya fo Naman Sirika. Nba, kuma wolu mɛn, mɔɔ mɛnnu tɛrɛ ladɛ dɔ, wolu bɛɛ mɔnɛda kojuya. Alu bɛɛ wulida k'a gbɛn k'a labɔ so kɔnɔ. Baa, so wo lɔnɛn tɛrɛ tindiba le kan. Alu k'a ta ka wa a di tindiba wo kun dɔ, ko k'a lafili. Kɔni, a taminda alu tɛma ka wa. Nba, Isa wada Kapɛrɛnahumu, mɛn ye Kalile. Ni ɲɔɲɔlon tun seda, a tɛrɛ wala mɔɔlu karanna ladɛdiya. A la karan ka alu kabakoya, kamasɔrɔ sebaaya tɛrɛ a la karan dɔ. Kɛ do tɛrɛ ladɛdiya ye, jinaju tɛrɛ wo fɛ. Wo kuleda kanba la ko: E Isa Nasarɛtika, i ye mun kɔ annu tɛma yan? I nanɛn an halaki kan ne ma ba? N k'a lɔn i ye mɛn di, i ye Ala la mɔɔ kalanke le di. Isa jamanda a ma k'a fɔ a ɲɛ ko: I makun, bɔ a fɛ. Jinaju ka kɛ wo labe duu ma jama bɛɛ ɲɛna, ka ban ka bɔ a fɛ. A ma koju si kɛ a la. Wo kabakoya k'alu bɛɛ mina. Alu tɛrɛ a fɔla alu ɲɔɔn ɲɛ ko: Nin ye kuma su ɲuman ne di, sebaaya ni fanka ye mɛn dɔ, ka jinajulu jamari k'alu bɔ mɔɔlu fɛ? Wo dɔ, a kibaro jɛnsɛnda mirindi wo lamini fan bɛɛ dɔ. A bɔ mɛn kɛda ladɛ dɔ, a wada Simɔn na lu ma. Kɔni, fadikaliya jankaro tɛrɛ Simɔn binamuso kan. Alu k'a madiya ko a ye wo dɛmɛ. A k'a wuli k'a lɔ wo kun na, ka fadikaliya makuma k'a gbɛn. Ikɔrɔ, wo k'a wuli ka gba don alu ɲɛ. Nba, tele betɔla, jankarotɔ tɛrɛ mɛnnu bolo, wolu bɛɛ nada alu ta d'a ma. Jankaro su siyaman tɛrɛ wolu kan, a k'a bolo la wolu kelen kelenna bɛɛ kan, ka wolu lakɛndɛya. Jinajulu kuleda ka bɔ mɔɔ siyaman fana fɛ, ani alu tɛrɛ a fɔla ko: Ile ye Ala Denkɛ le di. Kɔni, a ka wolu makuma. A ma sɔn wolu ye kuma, kamasɔrɔ wolu k'a lɔn ko ale le ye Mɔɔ Ɲɛnatɔmɔnɛn di. Kɛnɛ bɔnɛn, a bɔda alu fɛ ka wa wula kɔnɔ. Mɔɔlu tɛrɛ a ɲininna ka na a ma, s'alu d'a bali wala ka bɔ alu fɛ ye. Kɔni, a k'a fɔ alu ɲɛ ko: N ka kan ka Ala la mansaya ko kibaro ɲuma lase mɔɔlu ma so gbɛrɛlu fana na. Baa, n kelayanɛn wo le kanma. Wo dɔ, a toda kawandili kɛla Jude ladɛdiyalu dɔ. Nba, a lɔnɛn toda Kenesarɛti dala da fɛ, jama nada a lamini fan bɛɛ dɔ, k'alu gbɛdɛ a la, k'alu tolo malɔ Ala la kuma la. A ka kulun fila lɔnɛn ye ji da fɛ. Jɛminalalu tun bara bɔ wolu kɔnɔ, alu tɛrɛ alu la jɔlu mako la. A wada do kelen kɔnɔ, mɛn tɛrɛ Simɔn ta di, k'a fɔ a ɲɛ ko a ye kulun mabɔ gbere la dɔɔnɛn. A k'a sii ka jama karan k'a to kulun kɔnɔ. A bannɛn kuma la, a k'a fɔ Simɔn ɲɛ ko: I ye kulun nawa dun kan, k'alu la jɔlu fili ka jɛ mina. Simɔn k'a jaabi k'a fɔ ko: Kuntii, an bara su muumɛ kɛ baara gbɛlɛn na, an ma fosi mina. Kɔni, i la kuma kosɔn, n di jɔlu fili. Wo kɛ alu bolo, alu ka jɛ siyamanba mina fo k'alu la jɔlu fara. Alu ka alu baaraɲɔɔnnu kili, mɛnnu tɛrɛ kulun gbɛrɛ kɔnɔ, ko wolu ye na alu dɛmɛ. Wolu nada, alu ka kulun fila wolu bɛɛ lafa jɛ la, fo kulunnu jiitɔ tɛrɛ ji kɔrɔ. Simɔn Piyɛri ka wo ye mɛn kɛ, a beda Isa sen kɔrɔ k'a fɔ ko: Faama, bɔ n da fɛ. Baa, julumuntala le ye n di. Baa, kabakoya k'a n'a fɛmɔɔlu bɛɛ mina, k'a sabu kɛ alu la jɛ minanɛn jate di. A baaraɲɔɔn mɛn tɛrɛ Sebede denkɛlu di, Yakuba ni Yohana, wolu fana kabakoyada. Isa k'a fɔ Simɔn ɲɛ ko: I kana silan. Ka bɔ bi ma, i di kɛ mɔɔ minala di. Alu nada kulun di gbere la, ka fɛn bɛɛ to alu kɔ, k'alu bila a kɔ. Nba, lon do, ka Isa to so do kɔnɔ, i ɲa lɔ, kɛ kunatɔ do tɛrɛ ye. Wo ka Isa ye mɛn kɛ, a beda a sen kɔrɔ k'a madiya ko: Famaa, niŋ i sonda, a see i ñe ka n saniyaa. A ka a bolo dosama ka a maa wo la ka a fo ko: M bara soŋ, i ye saniyaa. I koro, kuna boda wo kaŋ. A ka wo jamari ko a kana wo fo moo si ñe ko: Koni wa i yere yiraka sarakalaseebaa la aniŋ ka sarakaa bo i saniyaa koo do, yo Musa ka aŋ jamari ñaameŋ, ka wo ke seereyaa di alu ñe. Wo bee n'a ta, a kibaaroo tere tamina jenseŋ na, aniŋ jamaa tere alu lade la ka a lameŋ aniŋ ka alu la jankaroolu dandaa. Koni a keleŋ tere waa la wulaa kono soŋ ka Alla tara. Mba, loŋ do keda, ka a to karaŋ na, Farisilu niŋ sariya karamoolu siineŋ tere yeŋ, mennu boneŋ tere Galile niŋ Jude soo miseninnu la aniŋ Yerusalemu soo kono. Wo tuma, Famaa la seebaayaa tere a fee ka moolu dandaa. I ñaa lo, moo doolu nada fadisaabatoo do di laafeŋ kaŋ. Wolu tere a fee ka wo ladoŋ ka a lala a ñakoro. Koni alu ma sila soroŋ ka doŋ a di, ka a sabu ke jamaa la siyayaa di. Wo do, alu wada yele boŋ kaŋ ka a lajii sansaraŋ woo fee jamaa teema Isa ñakoro. A ka alu la denkeneyaa ye ka a fo ko: Kee, i la julumunnu bara makoto. Sariya karamoolu niŋ Farisilu ka miiri damina ko: Joŋ ye ñiŋ di, niŋ a ye Alla too tiñenkaŋ fo la? Joŋ di se ka moo julumu makoto niŋ Alla keleŋ pe te? Koni Isa tuŋ ka alu miiriyaa loŋ. A ka a fo alu ñe ko: Muŋ na miiriyaa suu wo ye alu jusu do? Muŋ ne fo nooma, ka a fo ko i la julumunnu bara makoto baa, i wuli ka i taama? Koni ka a yiraka alu la ko seebaayaa ye Moo Denke bolo dukoloo kaŋ ka julumunnu makoto. Wo do, a ka a fo farisabatoo ñe ko: M bara a fo i ñe ko i ye i wuli ka i la laafeŋ taa ka wa i bara. Wo ka a wuli i koro alu ña na ka a la laafeŋ taa ka a taama Alla gbiliya la ka wa a bara. Moolu bee kabakoyaada ka Alla gbiliya ka alu silaŋ. Alu tere a fo la ko: Am bara koo ñooŋ yebali ye bii. Wo ko, a boda yeŋ, a ka nisonkominala do siineŋ ye nisonkomina diya, wo too le tere ko Lebi. Isa ka a fo a ñe ko: I bila n ko. Wo ka feŋ bee to yeŋ ka a wuli ka a bila a ko. Mba, Lebi ka dominibaa dobeŋ a ñe a bara. Nisonkominala siyamaŋ niŋ moo gbedelu siineŋ tere alu fee. Farisilu niŋ alu la sariya karamoolu tere dakoro kumaa ke la a la karandennu ma ka a fo ko: Muŋ na alu ye damuni niŋ minni ke la nisonkominalalu niŋ julumuntalaalu fee? Isa ka alu jaabi ko: Moo mennu kende, wolu makoo te dandalilaa la. Jankorotoolu le makoo ye dandalilaa la. M ma na telembaalu kili kamma, n naneŋ julumuntalaalu le joo yelemaŋ kamma. Wo do, alu ka a fo a ñe ko: Yaayaa la karandennu niŋ Farisilu la karandennu ye suŋ doŋ na tumaa bee ka Alla tara. Koni i talu ye damuni niŋ minni ne ke la. Isa ka a fo alu ñe ko: I di se a fo la koñomalolalu ma ko alu ye suŋ doŋ ka koñokee to alu fee baa? Koni loŋ do naatoo, koñokee di bo a terilu teema. Loŋ wolu do, alu di suŋ doŋ. M baa, a toodakoolaŋ koma la alu ñe ko, moo si te faani kura kunkuruŋ te ka wo nara faani koro la. Ni wo kera, faani kura di tiñe, a te beŋ faani koro fanaa ma. Moo si te reziŋ jii kura ke la foroko koro kono. Ni wo kera, reziŋ jii kura di foroko koro fara. Reziŋ jii kura di boŋ, aniŋ foroko di tiñe. Koni reziŋ jii kura ka kaŋ ka ke foroko kura le kono. Niŋ moo darida reziŋ jii koro la, a te reziŋ jii kura fe, baa a di a fo ko, koromaa ne ka ñi. Ñoñoloŋ do, a tere tamina sene do teema. A la karandennu ka sene sumaŋ yoroŋ doolu borondo ka wolu toñonko ka wolu ñimi. Koni Farisi doolu ka a fo ko, mun na alu ye ko ke la meŋ ma dahaa ñoñoloŋ? Isa ka alu jaabi ko, Dawuda ka meŋ ke folofolo, ka konko to a niŋ a taamañonu la, alu ma wo karaŋ ba? A donda Alla la boŋ kono ka buru taa ka a domu, buru meŋ bilaneŋ tere Alla ñe, niŋ moo si maŋ kaŋ tere ka a domu fo sarakalasebaa. A ka do di a taamañonu ma. A ka a fo alu ñe ko, Moo Denke le ye ñoñoloŋ faama di. M baa, ñoñoloŋ gbede keda, a wada lade do ka karaŋ ke. Kee do tere yeŋ, meŋ bolo bede saaneŋ tere. Sariya karamolu niŋ Farisilu tere a dogbe la, niŋ a di dandali ke ñoñoloŋ, kosa ali di dalilu soroŋ ka a jaraki. Koni a tuŋ ka ali miiriya loŋ. Wo do, a ka a fo kee bolo saaneŋ wo ñe ko, i wuli ka i loo jama teema. Wo ka a wuli ka a loo. Isa ka a fo ali ñe ko, n ye alu mañininka la ko, a dahaneŋ ka koñumaa le ke ñoñoloŋ baa ka kojuu ke, ka moo kisi baa ka moo faa? A ka a ñaa loo ali bee do, ka a fo kee wo ñe ko, i bolo dosama. Kee ka a bolo dosama meŋ ke, a bolo kendeyada fewu. Koni ali moneda kosebe. Ali ka ali ñoo mañininka, ali ka kaŋ ka muŋ ke Isa la. M ba, loŋ do keda waati wo la, a wada kudu do kaŋ ka Alla tara, ka suu mume ke Alla tara la. Dusa gbeneŋ, a ka a la karandennu bee lade, ka moo 12 suwandi ali do, ka wolu ke keladennu di. Wolu le tere ye, Simoŋ, a ka meŋ too la ko Piyeri, aniŋ a doke Andere, aniŋ Yakuba niŋ Yohana niŋ Filipe niŋ Baritelemi, aniŋ Matiyu niŋ Tomasi niŋ Alife denke Yakuba niŋ Simoŋ, meŋ too ko Fasokanibaa, aniŋ Yakuba denke Judasi, aniŋ Judasi Isikariyoti, meŋ nato a janfa la. M ba, a niŋ wolu jiida ka bo kuru la, ka wa se yoro lakañaneŋ do ma. Karandeŋ siyamaŋ niŋ jama baa nada ali tolo maloo a la, aniŋ ka ali la jankarolu danda. Wolu boneŋ tere Jude niŋ Zerizalemu, aniŋ Tiri niŋ Sidoŋ kojida miirindilu le do. Jiinajulu tuŋ bara mennu tooro, wolu fanaa lakendeyada. Moo bee tere a ñañinina ka ali maa a la, kamasoroŋ sebaaya tere bola a do, ka moo bee lakendeya. A ka a ñaa korota ka a la karandeŋ dogbe ka a fo ko, dubadeŋ ye fantannu le di, baa alu taa le ye Alla la mansaya di. Dubadeŋ ye moolu le di konko ye mennu la siseŋ, baa alu di wasa. Dubadeŋ ye moolu le di mennu ye kasi la siseŋ, baa alu di yele. Dubadeŋ ne ye alu di niŋ alu gboyada moolu ñe, aniŋ niŋ alu ka alu gbeŋ, aniŋ ka alu nani, aniŋ ka alu too tiñe Moo Denke kosoŋ. Alu ye sewa wo do kosebe, fo ka ñaaleŋ, baa alu barayi ka boŋ sankolo do. Baa ñaa keleŋ wo ma, alu faalu tere wo le kela Alla la keladennu la. Koni gbalo ye nafolotiilu ñe, baa alu ye alu la here bee sorona. Gbalo ye alu ñe, alu mennu faani siseŋ, baa alu di konko. Gbalo ye alu ñe, mennu ye yelela siseŋ, baa alu di sumu ka kasi. Gbalo ye alu ñe, niŋ moo bee ka alu too ñumaa fo, baa alu faalu tere a kela ñaa wo le ma wuya kelalu la. Koni mennu tolo malooneŋ, n di a fo alu ñe ko, alu ye alu julu kani, ka koñumaa ke moolu ñe alu gboma mennu ñe, ka duwawu ke moolu ñe mennu ye alu dankala, aniŋ ka Alla tara moolu ñe mennu ye alu minala kojuya. Niŋ meŋ ka i tolo faŋ keleŋ gbasi, i ye a too keleŋ loo a ñe fanaa. Niŋ moo ka i la yirikibaa bo i bolo, i kana a mabali, i ye i la yiriki korobila fanaa dii a ma. Niŋ moo-wo-moo ka i tara, i ye wo soo. Aniŋ niŋ moo meŋ ka feŋ do taa i bolo, i kana a mañininka a la. Alu ye a fe moolu ye ko meŋ ke alu ñe, alu yere ye wo ñoŋ ke alu ñe. Niŋ alu ka alu kanibaalu kani, tono ñumaŋ ne wo la? Baa hali julumuntalaalu ye alu kanibaalu kanina. Moo mennu ye alu ladiya la, niŋ alu ka wolu ladiya fanaa, tono ñumaŋ ye wo la? Baa hali julumuntalaalu ye wo ñoŋ ke la. Niŋ alu ka julu doŋ moolu la, alu yili ye a la ko mennu di a sara, tono ñumaŋ ye wo la? Hali julumuntalaalu ye julu donna julumuntalaalu la, kosa alu di a ñoŋo sara alu ñe. Koni alu ye alu julu kani ka koñumaa ke alu ñe, ka julu doŋ alu la ka baŋ ka a sarako to yeŋ. Alu barayi di buña ka alu ke Korotanenbaa dennu di, baa a ka ñi barikabilabali ni moo juu bee ma. Alu ye ke hinabaa di, yoo alu Faa ye hinabaa di ñaa meŋ ma. Alu kana moo kiti, kosa alu fanaa kana kiti. Alu kana jarakili ke, kosa alu kana jaraki. Alu ye yaafa, kosa yaafa di ke alu ma. Alu ye sooli ke, sa alu di soo. Alu ye alu la sumanifeŋ nafaa fo ka a boŋ, aniŋ ka a madii ka a jiiji. Baa alu ba meŋ la doolu kuŋ, wo ñoŋ di la alu kuŋ. A ka kolankoma ke alu ñe ko, ñafuyeŋ di se ñafuyeŋ na gbeleke mina la baa? Alu filaa bee te be denkaa do baa? Karandeŋ te se boña la a karamoo di. Koni karandeŋ meŋ ba a karaŋ ke koñumaa, wo di ke a karamoo ñoŋ di. Muŋ na i ye ñamamiseŋ mafele la i bademaa ñaa kaŋ, ka a tere yirikuduŋ meŋ ye i yere ñaa kaŋ, i te wo ye la? I di se a fo la i bademaa ñe di ko, m bademaa, i lo n ye ñamamiseŋ bo i ñaa kaŋ, ka a tere yirikuduŋ meŋ ye i yere ñaa kaŋ, i te wo ye la? Filankafoo, i ye yirikuduŋ wo bo i yere ñaa kaŋ foloo, kosa i di yeli ke a ñumaa la ka ñamamiseŋ bo i bademaa ñaa kaŋ. Baa yiri ñumaa te se deŋ juu ke la, aniŋ yiri juu fanaa te se deŋ ñumaa ke la. Yiri bee lonto a deŋ ne ma. Baa moo te torodeŋ kadi la woniŋ juu la, walla ka reseŋ kadi biŋ wonimaa la. Ko ñumaa ye bo la moo ñumaa la sonome ñumaa le do. Ko juu ye bo la moo juu sonome le do. Baa daa ye meŋ fo la, wo ye bo la sonome le do. Muŋ na alu ye n kili la ko, Faamaa, Faamaa, ka a soro n ye meŋ fo la, alu te wo ke la? Moo-wo-moo ba na m ma ka a tolomalo n na kumaa la ka wo labato, n di wo yiraka alu la. Wo ye le yo boŋ loolaa meŋ ka duu seŋ ka a la boŋ juu sii fadakoloo kaŋ. Niŋ sanjibaa nara ka jii bo, jii woyoo wo ba boŋ gbasi, a te se boŋ wo bo la a noo ro, baa a looneŋ a ñumaa le la. Koni moo meŋ ba a tolomalo n na kumaa la, a maŋ a labato, wo ye le yo boŋ loolaa meŋ ka boŋ loo, juu sii te a la. Niŋ jii woyoo ka a gbasi, i koro a di be, aniŋ boŋ wo gbadakuduŋ di siyaya. A bannɛn wo fɔ la jama ɲɛ, a donda Kapɛrɛnahumu so kɔnɔ. Tɛsilikunti dɔ tɛrɛ yen, mɛn diyanna jɔnkɛ tun man kɛndɛ, wo satɔ le tɛrɛ jankoro bolo. Wo ka Isa mankutu mɛn tuma mɛn na, a ka Yahudiyalu la mɔbakɔrɔlu keleya a ma ko a ye na a la jɔnkɛ danda. Wolu se Isa ma, alu ka a madiya kosɛbɛ ko, a ni i la dɛmɛnin ka kan. Baa an na siya duman a ɲɛ kosɛbɛ. Ale yɛrɛ le ka an na ladɛndiya dɔ bɛn an ɲɛ. Ka Isa n'alu waatɔla to, alu sudunyanɛn a la lu la, tɛsilikunti wo ka a terilu lawa Isa ma, k'a fɔ a ɲɛ ko, Faamaa, i kana i yɛrɛ tɔɔrɔ. N man kan ka i jiya n bara. Wo le kosɔn, n ma se wa la i kɔ, baa wo ka bon ne ma. Kɔni i ye kuma dɔ fɔ, sa n na jɔnkɛ di kɛndɛya. Baa n fana ye kunti dɔ le la fanka kɔrɔ, ka tɛsiri dɔlu bila n fanka kɔrɔ. N b'a fɔ mɛn yɛ ko a ye wa, wo di wa. N b'a fɔ mɛn ɲɛ ko a ye na, wo di na. M ba a fo n na joŋ ñe ko a ye meŋ ke, a di wo ke. Mba, Isa ka wo meŋ tuma meŋ na, a kabakoyada ka kofene ka kuma jama ñe, meŋ bilaneŋ a ko, ka a fo ko, n di a fo alu ñe ko, m ma denkeneyabaa su niŋ ñoŋ ye hali Isirayeli. Mba, kiiladennu koseyi, alu ka a tere jonke bara kendeya. Wo ko, a wada soo doo la meŋ too tere ko Nayini. A la karandennu niŋ jama baa bilaneŋ tere a ko. A sudunyaneŋ soo dondaa la, a benda kesamusoo doo le denke keleŋ suu di. Sokonomoolu siyaamaa fanaa bilaneŋ tere wolu ko, ka waa kaburudaa la. Faama ka musoo wo ye, a hinaa donda a la ka a fo a ñe ko, i kana kasi. A banda ka a madoŋ suutafeŋ na, ka a boloo maa a la. Suutalaalu ka a loo yoro keleŋ do gbiriŋ. A ka a fo ko, kambereŋ, m bada a fo i ñe n ko i wuli. Suu ka a wuli ka a sii ka kumaa damina. Isa ka a doŋ a naa bolo. Moo bee silanda ka kabakoya wo do. Alu ka Alla too boña ka a fo ko, Alla bada kelaa baa doo lawuli aŋ teema. Aniŋ, Alla bada na bo a la moolu ma. Mba, kibaaroo wo jensenda Jude fannu niŋ a lamininnu bee do. Yaayaa la karandennu ka kibaaroo wo bee lase a ma. Wo do, a ka a la karandeŋ fila kili ka wolu keleya ko alu ye wa Faamaa mañininka ko, meŋ natoo, wo le ye ile di baa, aŋ ye do gbere makono? Alu se a ma, alu ka a fo ko, Yaayaa jiiro sunnilaa bara aŋ loo i ma ko aŋ ye naa i mañininkaa ko, meŋ natoo, wo le ye ile di baa, aŋ ye do gbere makono? Wo tuma, a ye a kaŋ ka jankoro siyaamaa danda, ka toroyaa bo moolu kaŋ, ka jiinajulu gbeŋ, ka ñafuyeŋ siyaamaa ñaa laka. A ka alu jabi ko, alu ye mennu ye la ka mennu meŋ, alu ye waa wolu fo Yaayaa ñe ko, fuyennu ñaa bada laka, senkelennu ye taama la, kunatolu bada saniyaa, aniŋ tologberennu toloo bada laka, suulu bada lakunu, kibaaroo ñumaa bada lase fantannu ma. Dubadeŋ ye moo le di meŋ ma a seŋ nataa n na ko do. Yaayaa la kiiladennu bo meŋ keneŋ yeŋ, a kumada jamaa ñe Yaayaa la ko kaŋ. A ka a fo ko, Alu wada muŋ dogbeediyaa wulaa kono? Alu wada biŋ ne dogbe foñoo ye meŋ na mala baa? Alu wada muŋ dogbeediyaa wo do? Faaniŋ dagbeleŋ tii baa? I ñaa lo, mennu ye faaniŋ dagbeleŋ doŋ na ka ñenemayaa ke feŋ keyinnu do, wolu ye mansa buŋ ne la. Koni, alu wada muŋ dogbeediyaa? Alu maŋ wa kelaa doo le dogbe baa? Ɔɔ, kelaa le tere. N di a fo alu ñe ko a le ka buŋ kelaa di paŋ. A le le la kuwo foda sebeli do ko, i ñaa lo, n di n na keladeŋ nawa i ñe, meŋ di i la silaa dobeŋ i ñe. N di a fo alu ñe ko, musoo sii maŋ deŋ soroŋ foloo meŋ ka buŋ Yaayaa di. Wo bee niŋ a taa, meŋ ka doo a too bee di Alla la mansayaa do, wo tii ka buŋ Yaayaa di. Moo mennu bee tere yeŋ ka a la nisonkominalalu kaŋ, wolu ka kuma wo meŋ ka a fo ko Alla teleneŋ, baa Yaayaa le ka alu suŋ jii do. Koni, Farisilu niŋ makadannalu ka alu baŋ Alla sawo ma, baa alu maŋ soŋ Yaayaa ye alu suŋ jii do. N ye bii moolu lala muŋ ma? Alu bone muŋ na? Alu bone dendennu le la mennu siiniŋ ñanatee la baraa do, niŋ alu ye ñoŋ kili la ko, aŋ ka filee fee alu ñe, koni alu maŋ soŋ ka alu doŋ. Aŋ ka saayaa donkili la alu ñe, koni alu maŋ kasi. Baa Yaayaa jiidosunnina nada, a maŋ buru damu, a maŋ reseŋ jii miŋ. Wo do, alu ka a fo wo ma ko jinatoo le. Moo denke bara na, a ye damuni kela, a ye minni kela. Wo do, alu ka a fo wo ma ko a ma fosi loŋ fo damuni niŋ minni, ko a ka a teri ke nisonkominalalu niŋ julumuntalaalu le di. Koni hankilimayaa di joo soroŋ a dennu bee fe. Mba, Farisi doo ka a kili ko a ye naa domini ke a fe. A wada wo bara ka a sii tabali la. I ñaa lo, sokonomusoo doo meŋ tere julumuntalaa di, wo ka a meŋ ko a ye tabali la Farisi wo bara. Wo nada dundeŋ doo di sumadiyaalaŋ sonko gbeleŋ tere meŋ kono. Wo ka a loo Isa seŋ koofe ka kasi, ka a ñaji ke ka a seŋ suma, ka a seŋ makoo a kunsi la, ka a seŋ sunbu, aniŋ ka sumadiyaalaŋ ke a sennu kaŋ. Farisi ka wo bee korosi tuma meŋ na, a ka a fo a yere kono ko, niŋ kee niŋ tere Alla la kelaa yere-yere le di, musoo meŋ ka a bolo maa a la, a tuŋ di wo loŋ, aniŋ ka a suu loŋ ko a ye julumuntalaa le di. Isa ka a fo Farisi ñe ko, Simoŋ, n ye a fe ka kumaa doo fo i ñe. Simoŋ ka a jaabi ko, Karamo, i ye a fo. Kee doo la julu tere moo fila la, keleŋ taa tere dinari 500 le di, a too keleŋ taa tere dinari 50 le di. Wolu fila sii maŋ se julu wo sara la. A hinada alu la ka diñe ka alu fila la julu to yeŋ. Alu fila do, kee di diya joŋ ñe ka tami? Simoŋ ka a jaabi ko, ǹ hakili do, meŋ na julu tuŋ ka buŋ, kee di diya wo le ñe ka tami. A ka a fo ko, i bara kiti te koñuma. Wo do, a ka a ñaa lo musoo do ka a fo Simoŋ ñe ko, i ñaa ye musoo niŋ na baa? M bara na i bara, i ma jii di m ma ka n seŋ makoo. Koni a ka n seŋ ñiŋ a ñaji la ka a makoo a kunsi la. I ma n sunbu fooli do, koni kabiŋ n donda yaŋ, a le ma n seŋ sunbu boloka. I ma tulu ke n kuŋ do, koni a ka sumadiyalaŋ mu n seŋ na. Wo le kosoŋ n di a fo i ñe ko, a la julumu siyamaŋ wolu bara makoto. Baa, a la kaninteyaa fanka ka buŋ. Koni moo meŋ ba makotoli dooneŋ soroŋ, wo la kaninteyaa doomaŋ ne. Wo ko, Isa ka a fo musoo ñe ko, i la julumunnu bara makoto. Mennu siiniŋ tere alu fe yeŋ, wolu ka a fo alu yere kono ko, joŋ ye niŋ di meŋ di hali julumunnu makoto? A ka a fo musoo ñe ko, i la denkeneyaa bara i kisi, waa heree do. Koofe, Isa tere a do taama la ka moolu kawandi soobaalu niŋ soo misennu bee la. A tere Alla la mansaya kibaaru ñumaa lasela alu bee ma. A la keladeŋ moo 12 tere a fe, aniŋ musoolu fanaa bilaneŋ tere a ko. Jinajulu tuŋ bara gbeŋ ka bo mennu fe, aniŋ mennu na jankaro tuŋ bara danda, aniŋ Mariyama, a tere fola meŋ ma ko Makidalaka, jinajuu woronfila gbenda ka bo wo meŋ fe, aniŋ Susa musoo Yohani, Herodi la koñanabola, aniŋ Susana, aniŋ muso siyamaŋ gberelu, meŋ tere alu makoolu ñabola. Ka jamaa to lade la, aniŋ moolu tere bola soo bee la ka naa a ma, a kumada kolankomaa le do ko, Siifoyilaa do boda ka waa siifoyi diya. Ka a to siifoyi la, sii doolu beda silada fe. Taminbaatoolu ka sii wolu dodoŋ alu sen na, aniŋ sammakonoolu naada wolu taataa. M baa, doolu beda fadamayoro kaŋ, wolu fedenda, koni alu maŋ meŋ. Alu bee jaada ka a masoroŋ sumaya tun te yoro wo do. Aniŋ doolu beda woninnu teema, alu niŋ wolu wulida ñoŋ fe. Woninnu ka wolu dogbedeŋ. M baa, doolu beda duu dumaŋ do, ka fedeŋ, ka bonya, ka deŋ ke, ka alu ñoŋ 100 ke. Ka a to wo fo la, a ka kaŋ nabo ka a fo ko, toloo ye meŋ ma, wo tii ye a tolomaloo. A la karandennu ka a mañininka ko, koolankoomaa niŋ koro ye muŋ di? A ka a fo ko, Alla la mansaya koo doonennu looniŋ diinee alu le ma. Koni koolu ye foola moo gberelu ñe koolankoomalu le do. Kosa alu ye dogbeeli ke, koni alu ka fosi ye, aniŋ alu ye meeni ke, koni alu ka foyi faamu. M baa, koolankoomaa wo koroo le niŋ, sii ye Alla la kumaa le di. Mennu beda siladaa fee, wolu ye a meena, koni Ibilisa di naa kumaa taa ka a bo alu jusukuŋ do, kosa alu kana denkeneyaa ka kisi. Mennu ye fadamayoro do, niŋ wolu ka a meŋ, alu di kumaa mina seewaa do, koni liiliŋ te wolu la. Wolu la denkeneyaa ye waati le di, koni kodoboli waati baa see wolu di bee. Mennu beda wonimayoro do, wolu di kumaa meŋ, koni wolu baa ke wulila, alu di dogbedeŋ alu la haminankoolu niŋ nafolokoo niŋ diyaanankoolu bulu, aniŋ alu dennu te koo la. Mennu beda duu dumaŋ do, wolu baa kumaa meŋ, wolu di alu fasa a ma tuuñaa niŋ miiriyaa ñumaa do, ka jiri sabari do. Moo si te fitina namene ka baŋ ka feŋ bili a kunna, walla ka a sii laafeŋ koro. Alu di a lamene ka a sii fitinasidiyaa kaŋ, saa moo mennu ye donna boŋ na, wolu ye fitina mene ye. Baa, feŋ dooneŋ bee di ye, walla bundu si te yen meŋ te loŋ ka a bila gbee do. Wo do, alu ye alu janto alu la menni ñaa do. Baa, doo ye meŋ bulu, siyaamaŋ di di wo ma. Feŋ te meŋ bulu, hali wo miiriyaa ye ko meŋ ye a bulu, wo di bo a bulu. M baa, a na ni a dookelu naala a ye kamma, koni alu ma se a masoron na jamaa la waraa fee. A foda a ye ko, i na niŋ i dookelu loneŋ kene ma, alu ye a fee ka i ye. Koni a ka jaabili ke ko, n na niŋ n badimaalu ye mennu le di, mennu ye alu tolomaloo la Alla la kumaa la, aniŋ ka a labaara. M baa, loŋ gbere keda, a niŋ a la karandeŋolu donna kuluŋ do, a ka a fo wolu ye ko, aŋ ye waa dalaa ko. Wo ke, alu waada. Ka alu to jii kaŋ, a sinooda. Foñoo baa teeda dalaa kaŋ, ka jii doŋ kuluŋ kono, ka alu bila maasiboo do. Alu waada ka a lakunuŋ ko, kuntii, kuntii, aŋ faatoo le. A ka wuli ka foñoo niŋ jii lonboŋlanba makuma, wolu ka loo ka masuuma. A ka a fo wolu ma ko, alu la denkeneyaa ye miŋ? Silaŋ niŋ kabakoyaa kosoŋ, wolu ka a fo alu ñaŋ ye ko, ee, kee niŋ ye moo su ñumaŋ ne di? Hali foñoo niŋ jii ye a kaŋ mina la. Wo ko, alu boda Kalile, ka dalaa te, ka see Kirasikaalu la miirindi do. Alu jii ka bo kuluŋ kono ka see gbere ma, jinatoo do boda so kono ka a kunbeŋ. Wo tun bara waati jaŋ ke a ma fani doŋ a kaŋ na, aniŋ a tun te sila boŋ kono fo kaburuloo do. A ka Isa ye meŋ ke, a ka kamba labo ka bee duuma a ñakoro ka a fo ko, ile Isa, Alla korotanenba denke, i ye muŋ ñini na n fe yaŋ? I jaandi, i kana n toro. Baa a bara jinajuu jamari ko a ye bo kee wo fe. A tun ye wo minala soŋ. Wo do ale tere sirila joloko la ka kuduŋ bila a la ka a konogbeŋ. Koni a tun ye joloko wo tela, jina di waa a di wula kono. Isa ka a mañininka ko, I to di? A ka a jaabi ko, Jama kuruba. Baa jina siyamaŋ ne tere a fe. Alu ka a madiya ko a kana alu jamari ka alu gbeŋ ka alu lawa koloŋ dunbaa kono. Wo ka tere kosekuruba ye domini na tindi kaŋ ye. Jinaalu ka a madiya ko a ye diña alu ye wa doŋ wolu do. A diñada wo ma. Jinaalu boda ke wo fe ka wa doŋ koselu do. Wo ko, alu kuru ka alu bori kaliya do ka ji tindi la ka wa doŋ dalaji do ka alu bee to a do. Mba kosegbennalu ka wo ye tuma meŋ na, alu ka alu bori ka wa wo bee lakali sokono moolu ni todala moolu ñe. Wo ke, sokono moolu boda ka wa ko wo mafele. Alu seda Isa ma ka jinato koro wo siine ye Isa seŋ koro. Fadiyabo ye a kaŋ na, a hankili tun bara lase a ma. Alu silanda. Mennu ka wo ye, wolu ka jina wolu gbeŋ ña lakali moolu ñe. Gerase lamini soo moolu bee nada Isa madiya ko a ye bo alu lamirini do, kamasoroŋ silaŋ yere yere tere alu la. Wo do, a donna kuluŋ do ka a koseyi. Koni jinaju gbenda ke meŋ fe, wo ka madiyali ke ko a ye a fe ka to a fe. Koni a ka a laseyi ka a fo a ñe ko, I ye i koseyi i bara. Alla ka meŋ ke i ñe, i ye wo lase moolu ma. Wo do, Isa ka meŋ ke a ñe, a ka wo lase sokono moolu bee ma. Isa koseyiŋ, jamaa nada a kunbeŋ, bawo alu bee yiri tere a la. I ña lo, kee do meŋ to tere ko Jayirusi, wo tere ladendiya kunti le di. Wo nara ka be Isa seŋ koro ka a madiya ko a ye na a la luu ma. Baa a denmusoneŋ keleŋ san 12 sato le tere. Ka a waatola to, jamaa ka a dogbede. Muso do tere yeŋ, jeliboo jankaro tun bara san 12 ke wo la. A tun bara a bolofennu bee ke dandalilaalu sara di. Wolu si ma se a danda la. A ka a madoŋ a la koo fe ka a maa a la jurukibaa kuŋ na. A la jeliboo ka a lo i koro. Isa ka a fo ko, Joŋ ka a bolo maa n na? Moo si maŋ a lo a la. Wo do, Piyeri ka a fo ko, Karamoo, i ma jamaa waraneŋ ye fo ka i dogbedeŋgbedeŋ alu teema? Koni Isa ka a fo ko, Moo do bara a maa n na. Baa m bara a loŋ ko seebayaa do bara bo n do. Muso ka a ye ko a te se a donna a la, a yereyeremanto nada be Isa seŋ koro. A ka a maa Isa la jurukibaa la kuŋ meŋ na, a ka wo fo jamaa bee ñana, aniŋ a kendeyada kelendi ñaa meŋ ma. Wo do, a ka a fo a ñe ko, N denmuso, i la denkeneyaa bara i kendeyaa. Waa here do. Ka Isa to kuma wo la, moo do nada ka bo ladendiya kunti wo bara ka a fo ko, I denmuso bara saa. I kana karamoo tooro mutuŋ. Koni Isa ka wo meŋ tuma meŋ na, a ka a jaabi ko, I kana silaŋ. I ye denkeneya doroŋ, a di i kendeya. A doŋ meŋ keda boŋ kono, a maŋ soŋ moo si ye doŋ a fe, fo Piyeri niŋ Yohana niŋ Yakuba niŋ deŋ faa niŋ deŋ na. Mba, wolu bee tere kasi niŋ sunuŋ do a fe. Koni a ka a fo ko, Alu kana kasi. Baa a maŋ sa, koni a ye sunoo le do. Alu ka a mayele, baa alu bee tuŋ ka a loŋ ko deŋ bada sa. Koni a ka a mina a boloo ma ka a fo ko, N deŋ, i wuli. Wo ke, deŋ nii seda a do, a ka wuli ka a loo kelendi. Wo do, a ka alu jamari ko ka domini di a ma. A soronbaalu kabakoyada, koni a ka alu jamari ko meŋ kene, ko alu ka wo fo moo si ñe. Mba, a ka a la keladeŋ 12 kili, ka seebayaa niŋ jamari di alu ma jinajulu niŋ jankarolu kaŋ, ka alu kelaya ko alu waa Alla la mansaya ko lase, aniŋ ka jankarotoolu dandaa. A ka a fo alu ñe ko, alu kana feŋ si taa alu fee taama niŋ do, gbeleke kataa, walla bodo, walla buru, walla wodigbe, niŋ wo te yirikibaa fila. Ko alu ba jiiyaa luu meŋ ma, alu ye to yen fo alu waa tuma. Niŋ moo mennu maŋ soŋ ka alu jiiyaa, alu ba ke bo la soo wo kono, alu ye gbangbaŋ bo alu seŋ na, ka wo ke seereyaa di alu kamma. Nba, alu boda yen, ka alu do taama ka see soo siyamaŋ na, ka kibaaru ñumaŋ lasee, ka jankarotolu danda faŋ bee do. Nba, feŋ-feŋ keneŋ, kunnasii Herodi tere wo bee kalama. Wo ka a kono do fili, baa, doolu tere a fo la ko Yaayaa bada wuli ka bo sayaa do. Doolu tere a fo la ko Eli bada na. Doo gbedelu tere a fo la ko kela koro doo bada wuli. Koni Herodi ka a fo ko, n ne yere le ka Yaayaa kuŋ te a la. N ye kibaaro meŋ soroŋ na niŋ, wo tii ye joŋ ne di sa? A tere a fee ka wo tii ye. A la karandennu koseyi meŋ keda, alu ka ko ko ke, alu ka wo bee danta a ñe. Wo do, a ka alu taa a fee ka a mabo ka waa soo doo la, meŋ too ko Betisayida. Koni jamaa bo meŋ keda wo kalama, alu wada a ko. A ka alu domina koñumaŋ, aniŋ a tere Alla la mansaya ko lase la alu ma. Mennu mako tere dandali la, a ka wolu danda. Nba, tele be waati seneŋ, a la karandeŋ 12 ka alu madoŋ a la, ka a fo a ñe ko, i ye silaa di jamaa ma, kosa alu di waa siidiyaa niŋ damuni ñiniŋ yaŋ namini soolu niŋ a toodaalu la, baa, aŋ ye wulaa le kono. Koni a ka a fo alu ñe ko, alu ye feŋ doo dii alu ma, alu ye wo damu. Alu ka a fo ko, burukala loolu niŋ jeekala fila le ye aŋ bolo, fo niŋ aŋ wara sumaŋ saŋ jamaa niŋ bee ñe. Baa, alu tuŋ di se kee 5000 bo la. Koni a ka a fo a la karandennu ñe ko, alu ye jamaa lasii moo biiloolu loolu. Alu ka a ke ñaa wo ma, jamaa bee ka alu sii. Nba, wo ko, a ka burukala loolu wo niŋ jeekala fila taa, ka a ñaa loo saŋ ma, ka barika bila, ka buru niŋ jee do kadikadi, ka a di a la karandennu ma, ko ka a lafara jamaa te. Alu bee ka damuni ke ka alu wasa. Alu ka sumaŋ too meŋ nadeŋ, wo ka seyi 12 lafa. Loŋ doo, a keleŋ toda Alla tara la. Karandennu tere a fee, a ka wolu mañininka ko, moolu ye n jate la joŋ di? Alu ka a jaabi ko, doolu kaŋ ko, i ye Yaayaa jidosuninna le di. Doo gberelu kaŋ ko, i ye Eli le di. Doolu fanaŋ kaŋ ko, i ye kela koro wulineŋ doo le di. A ka a fo alu ñe ko, alu duŋ, alu ye n jate la joŋ di? Piyeri ka a jaabi ko, i ye Alla la moo ñanatomoneŋ ne di. A ka a jasirimala alu ñe, ko alu kana wo fo moo si ñe. Ko, Moo Denke ka kaŋ ka tooroya siyamaŋ soroŋ. Moobaalu ni sarakalasebaa kuntiilu ni sariya karamoolu di alu baŋ a do ka a faa. Tele fila, a sabanaŋ, a di wuli. A tere a fo la bee ñe ko, niŋ moo meŋ ye a fee ka a bila n ko, wo ye a baŋ a yere do, ka a faayiri taa loŋ-loŋ ka a bila n ko. Baa, moo meŋ ye a fee ka a la ñenemayaa kisi, wo di bono a do. Koni, moo-wo-moo ba bono a la ñenemayaa do n ne kosoŋ, wo di a la ñenemayaa kisi. Baa, tono ñumaŋ ye a la niŋ moo ka duniyaa bee soroŋ ka bono a yere do? Meŋ ba maloyaa n na ko niŋ n na kumalu la, Moo Denke di maloyaa wo tii la ko la a na loŋ, ale niŋ a Faa niŋ meleka sanimannu la gbiliyaa teema. N di tuña fo alu ñe ko doolu loneŋ yaŋ, wolu te saya nene fo niŋ alu ka Alla la mansaya ye. Kuma wolu fo tele seyi, a ka Piyeri niŋ Yohana niŋ Yakuba taa ka waa kuru kaŋ Alla tara diya. Ka a to Alla tara la, a ɲakorola yelemanda ka a la faaniŋ gbe kojuya fo ka a ke yo sa menemene. I ɲaa lo, kee fila tere kumala a fee, wolu tere Musa niŋ Eli le di. Wolu loneŋ tere nooro teema ka kuma a la waliko kaŋ meŋ nato kambali la Yerusalɛmu. Piyeri niŋ mennu tere a fee, wolu tun bara see sunoo loo bolo. Koni, alu kunu meŋ keda, alu ka a la gbiliya ye, aniŋ moo fila meŋ loneŋ tere a fee. Wolu bo waati a fee, Piyeri ka a fo Isa ɲe ko: Kuntii, yaŋ toli ka ɲiŋ an ma. An ye gbaa saba lo, i le ta keleŋ, Musa ta keleŋ, aniŋ Eli ta keleŋ. Piyeri tun maŋ a loŋ a tere ye meŋ fo la. Ka Piyeri to kuma wo la, sanjiya do jiida ka bidiŋ alu kuŋ na, ka alu latunu. A bidiŋ meŋ keneŋ alu kuŋ na, alu silanda. Kumakaŋ boda sanjiya wo do ka a fo ko: N diyanaŋ denke le niŋ, n ka meŋ ɲanatomo, alu ye alu tolo malo a la. Kumakaŋ wo banda meŋ ke, Isa keleŋ pe le toda ye. Alu bee ka alu makuŋ wo ko ma, alu ka meŋ ye, alu ma wo fo moo si ɲe. Wo duu sagbe, alu jii meŋ keda ka bo kuru la, jamaba ka a kunbeŋ. I ɲaa lo, kee do bora jama wo teema ka a kan nabo ko: Karamoo, n ye i madiya la, i ɲaa lo n denke do, a keleŋ pe le ye m bolo. I ɲaa lo, jina juu ba a mina, a di kule ka a labe, ka a yereyere ka a daji manamana bo. A te a bila la joona fo a ba a dogbasi. N ka i la karandennu madiya ko alu ye a gbeŋ a fee, koni wolu ma se. Isa ka a fo ko: O bi moo denkeneyabali kunmayelemanennu, n toto alu fee haŋ tuma ɲumaŋ, ka n muɲu alu koro? Na i deŋ di yaŋ. Ka alu natola to a di, jina juu ka a labe, ka a yereyere. Koni, Isa ka jina juu makuma, ka deŋ danda, k'a lase a faa ma. Wo ka bee kabakoya Alla la bonya ma. Koni k'alu to kabakoyala a la ko keninnu la, a k'a fo a la karandennu ɲe ko: Alu ye alu tolo malo kosebe kuma ninnu la. Moo Denke dontola le moolu bolo. Koni alu tun te kuma wo famu na. A koro donin tere alu ma le, ko sa alu kana a ɲaye. Alu don tere silanna a maɲininka la a koro ma. Nba, sosoli wulida alu tema ko jon keto ɲemoo di alu do. Baa, Isa ka alu miiriya lon. Wo do, a ka dennen do ta ka wo lalo a yere daa fe, ka a fo alu ɲe ko: Moo meŋ ba dennen niŋ ɲooŋ domina ko ɲumaŋ ne kosoŋ, wo bara n yere domina. Moo meŋ ba ne domina ko ɲumaŋ, wo bara n kelayabaa domina ko ɲumaŋ. Baa, meŋ ba a yere dooya alu bee do, wo le ka boŋ alu too bee di. Yohana k'a jaabi ko: Kuntii, an ka kee do ye, a tere jinalu gbenna ka bo moolu fee i too do. An ka a fo a ɲe ko a ye wo boloka, baa a tun te an na dekuru moo di. Koni Isa ka a fo a ɲe ko: Alu kana a mabali wo kela. Baa, moo meŋ te alu juu di, wo ye alu ɲin ne di. Nba, ka a tere a korota waati bara surunya, a ka a ɲasin Yerusalɛmu na. A ka keladen dolu lawa a ɲe, wolu wara don Samari soneŋ do la, ka kolu doben a ɲe. Koni ye moolu ma soŋ ka a jiya, kamasoroŋ a wato tere Yerusalɛmu le. A la karandennu, Yakuba niŋ Yohana ka wo ye tuma meŋ na, alu ka a fo ko: Faamaa, i ye a fee an ye taa lajii ka bo sankolo do ka alu jeni baa? Koni a ka a kofene ka alu makuma. Aniŋ alu taminda ye ka wa so gbere ɲini. Alu toda wa la sila kaŋ, do ka a fo a ɲe ko: I ba wa faŋ faŋ, n di wa i ko. Isa ka a fo wo ɲe ko: Falaŋ ye koowululu bolo, ɲaa ye konolu bolo. Koni yoro si te Moo Denke bolo a di a kun la yoro meŋ. A ka a fo do gbere ɲe ko: I ye i bila n ko. Koni wo ka a fo ko: Faamaa, a to n ye wa n fa suu don folo. Isa ka a fo wo ɲe ko: I ye a to moo sanennu ye alu la moo sanennu suulu doŋ. Koni i le ye wa Alla la mansaya ko lase moolu ma. Doo gbere fanaŋ ka a fo ko, Faamaa, n di n bila i ko. Koni i ye a to n ye waa n sara n bara moolu la foloo. Isa ka a fo wo ɲe ko, Moo meŋ ba misi dabaa mina ka senekee damina ka baŋ ka to a kofene na, wo te se Alla la mansaya baaraa noo la. N baa, wo ko, Faama ka moo 72 gbere suwandi, ka wolu moo fula fula keleya a ɲe solu kono, a yere tere waatoo soo mennu la. A ka a fo wolu ɲe ko, Sumaŋ ka a taa ka siya, koni baaraden maŋ siya. Wo do, alu ye senetii tara, saa a di baaradennu loo sumaŋ ka la a la sene do. Alu ye waa. Koni alu ye alu janto, baa, ǹ ye alu keleyala le, yo saaden mennu bilaniŋ sulukulu teema. Alu ka wodibila feŋ ta alu fe, walla bodoo, walla samara, aniŋ alu kana moo si fo silaa kaŋ. Alu ba jiiyaa yoroo meŋ do, alu la kuma foloo ye ke ko here ye ke alu bara yaŋ. Niŋ here moo doo ye yeŋ, alu la here di to wo kaŋ. Koni niŋ wo te, a di kosee alu yere ma. Alu ye to lu keleŋ wo ma. Alu ba damuni niŋ miniŋ feŋ meŋ dii alu ma, alu ye wo damu. Baa, baaradeŋ niŋ a saraa le ka kaŋ. Alu kana to bola alu jiiyaa daa la ka waa jiiyaa daa gbere la. Alu ba duŋ soo meŋ kono, niŋ wolu ka alu jiiyaa, alu ba sumaŋ suusuu sii alu koro, alu ye wo damu. Alu ye yeŋ jankarotolu dandaa, ka a fo alu ɲe ko Alla la mansayaa bara suduɲa alu do. Koni, alu ba duŋ soo feŋ-feŋ kono, niŋ wolu ma alu jiiyaa, alu ye waa sila kaŋ ka a fo ko, hali alu la soo gbangbaŋ meŋ tere aŋ sen na, aŋ bara wo bo aŋ sen na ka a to alu kamma. Wo bee do, alu ye a loŋ ko Alla la mansayaa bara suduɲa. N di a fo alu ɲe, ko hina di ke Sodomi la loŋ wo do ka tami soo wo kaŋ. Gbaloo ye Korasenkalu ɲe. Gbaloo ye Betisayidakalu ɲe. Baa, kabakoo mennu keda alu bara, niŋ wolu tun keda Tiri niŋ Sidon, wolu tun di alu joo yelema kabi waati jaŋ, ka alu sii kasaborolu do budigbee teema. Koni, hina di ke Tiri niŋ Sidon na kitiloŋ ka tami alu kaŋ. Alu Kaperenawumukalu duŋ, alu di korota ka waa sankolo do ba? Alu jitoo lakira le kono. Moo meŋ be a tolo maloo alu la, wo bara a tolo maloo ne la. Meŋ be a baŋ alu do, wo bara a baŋ ne do. Meŋ be a baŋ ne do, wo bara a baŋ n keleyaabaa do. Moo 72 wolu niŋ sewa ka alu koseŋ, ka a fo ko, Faamaa, hali jinajuulu ka alu muɲu aŋ koro i too kosoŋ. A ka a fo wolu ɲe ko, N tere Setana betola le dogbe la ka bo sankolo do yo sanfere. I ɲaa lo, m bara seebayaa dii alu ma ka alu taama salu niŋ kosonnu kaŋ, aniŋ ka see soroŋ julu fankaa bee kaŋ, aniŋ kojuu si te alu soroŋ. Wo bee do, alu kana seewa ko jinajuulu bara alu muɲu alu koro. Koni, alu ye seewa ko alu too bara sebe sankolo do. Waati keleŋ wo la, a seewada Solomin Kalanke do ka a fo ko, M faa, sankolo niŋ duukolo faamaa, ǹ ye i tandu la, baa, i ka ko ninnu doŋ hankilimalu niŋ moo faamuyanenu ma, ka alu lankenemaya denenu ɲe. Hɔn, m faa, a keeɲaa wo le diyaada i ɲe. M faa le ka feŋ bee di m ma. Moo si maŋ deŋ loŋ fo a faa, aniŋ faa ye meŋ di, moo si maŋ wo loŋ fo a deŋ, aniŋ deŋ be a lankenemaya meŋ ɲe. M baa, a ka kofene karandennu ma ka a fo alu ɲe suturaa do ko, Dubaa ye ɲakiselu ɲe mennu ye alu la feŋ yetalu ye la. Baa, n di a fo alu ɲe ko kelaa niŋ mansa siyamaŋ tere a fe ka feŋ ye alu ye meŋ ye la, koni alu maŋ wo ye, aniŋ ka kolu meŋ alu ye mennu men na, koni alu maŋ wolu meŋ. I ɲaa lo, makaraninnaa do ka a wuli a korobokaŋ ma ka a fo ko, Karamoo, ǹ ye muŋ ne ke tan di ɲenamaya banbali soroŋ? A ka a fo wo ɲe ko, Muŋ ne sebeniŋ sariyaa do? I ye wo karanna di? Wo ka a jaabi ko, I ye i la faamaa Alla kani i jusukuŋ bee la, i sonome bee la, i fankaa bee la, aniŋ i miiriyaa bee la, aniŋ ka i siiɲoŋ kani i yo i yere. A k'a fo wo ɲe ko, I bara jaabili ke ko ɲuma. Ni i ka wo ke, i di ɲenamaya. Koni a tara a fe k'a yere laseereya, a k'a fo Isa ɲe ko, Joŋ ye n siiɲoŋ di? Isa ka wo jaabi ko: Kee do bora Jerusalemu ka wa Jeriko. Ka a to silaa kaŋ, benkaninaalu beda a kaŋ, ka a bolofeŋ bee bo a bolo, hali a la fadiyaboo. Alu ka a gbasi kojuya, ka a to alu koo ye, sayaa ni ñenamaya te. A kunnadiyada, baa sarakalasebaa doo tere tamina silaa wo kaŋ. Wo ka a ye meŋ ke, wo tamira silaa faŋ keleŋ fee. Ñaa keleŋ wo ma, Lebiyankaa doo nada yoro wo do ka a ye, wo fanaa tamira silaa faŋ keleŋ fee. Koni, Samarika taamadeŋ doo nata see a ma. Wo ka a ye meŋ ke, a hinaa donda wo la kojuya. Wo ka a madoŋ a la, ka a la daalu masidi, ka tulu niŋ reseŋ jii ke a la, ka a lasii a yere la biyaŋ kaŋ, ka wa a dii londaŋ jiiya boŋ doo la, ka a janto a do. Dusaa gbeenee, a ka diinaari gbanaa 2 dii jiiya boŋ kono gbeenaa ma, ko: I ye i janto a do. Niŋ a tamira wo kaŋ, n ba n kose, n di wo sara. Benkaninaalu beda kee meŋ kaŋ, moo saba wolu do, joŋ kera wo siiñoo di? A ka a fo ko: Meŋ hinada a la. Isa ka a fo a ñe ko: I ye wa ka wo ñoŋ ke. M baa, ka alu to taamaa la, alu seda sooneŋ doo ma. Musoo meŋ too tere ko Marita, wo ka alu jiya. A baadimamusoo too le tere ko Mariyama, wo le ka a sii Faamaa senkoro, ka a la kumaa lameŋ. Wo ka a tere, Marita ñaagbaniŋ gbaa doŋ na kojuya. Wo do, a ka a madoŋ a la ka a fo ko: Faamaa, n doomusoo bara n keleŋ to baaraa la teŋ, wo te gbala i la baa? I ye a fo a ñe ko a ye a wuli ka n deme. Faamaa ka a jaabi ko: Marita, Marita, i haminneŋ ko siyamaŋ na fo ka i yere ñagba. Koni, feŋ keleŋ pe le munanfaŋ ka boŋ feŋ too bee di. Mariyama bera feŋ ñumaa wo le ñanatomo, fosi te wo bo a bolo. Loŋ do keda, a tere Ala tara la yoro do do. A banneŋ, a la karandeŋ do ka a fo a ñe ko: Faamaa, i ye an karaŋ Ala tara la, yo Yaaya ka a la karandennu karaŋ ñaa meŋ ma. A ka a fo alu ñe ko: Alu ba ke Ala tara la, alu ye a fo ko: An Faa, i too ye boña ka a kalankeya, i la mansayaa ye naa. I ye an baloo dii an ma loŋ loŋ, aniŋ ka an julumunnu makoto, baa an na juluu ye mennu la, an yere ye wolu makoto la. Aniŋ i kana an bila kodoboli do. Wo ko, a ka a fo alu ñe ko: Joŋ ye alu do, meŋ di wa a teri bara dutalaa ma, ka a fo a ñe ko: N terike, i ye buurukala saba dono n ma. Baa n deeñoo do bera bo taamaa do ka naa, feŋ te n bolo n di meŋ sii a koro. A teri di to boŋ kono ka jaabili ke ko: Ee, kee, i kana na n tooro sa. M bera n na daa tuŋ, aniŋ n niŋ n dennu bee laneŋ. N te se n wuli la ka fosi dii i ma. N di a fo alu ye ko hali a maŋ soŋ ka buru dii a ma alu la teriyaa kosoŋ, a ba to a la daa makonkoŋ na fo ka a ñagba, a di wuli ka a makoo bee ña. Wo do, n di a fo alu ñe ko: Tarali ke, a di dii alu ma. Ñinini ke, alu di a ye. Makonkoni ke, a di laka alu ñe. Baa moo-wo-moo ba tarali ke, a di dii wo ma. Meŋ ba ñinini ke, wo di yeli ke. Meŋ ba daa konkoŋ, a di laka wo ñe. Joŋ ye alu do meŋ di saa di a denke ma, niŋ a ka a tara jee la, walla ka kosoŋ di a ma, niŋ a ka a tara sisedeŋ na? Wo do, hali alu moo juulu kusaŋ feŋ ñumaa di la alu dennu ma, an Faa meŋ ye sankoloo do, wo keto Solomiŋ Kalanke jeli-jeli di la moolu ma, mennu ye a tara la? A toda jinajuu booboo do gbeŋ na loŋ do. Jinajuu boo meŋ keda booboo kee fee, a kumada. Jamaa kabakoyada. Koni, doolu ka a fo ko: Jinajuulu la kuntibaa Belesebulu le ye see di la a ma ka jinaalu gbeŋ. Doolu ka a korobo ko a ye sankoloo toomasire kabakomaa do ke alu ñana. Koni, a ka alu miiriyaa loŋ. Wo do, a ka a fo alu ñe ko: Mansayaa meŋ moolu ba wuli ñoŋ kamma, wo di tiñe. Niŋ benbaliyaa donda denbayaa meŋ kono, wo di bee. Niŋ Seetana ye a yere kele la, a la mansayaa sabatito di? Baa alu kaŋ ko n ye jinajuulu gbeŋ na jinajuu kuntibaa Belesebuli le barakaa do. Koni, niŋ n ye jinajuulu gbeŋ na Belesebuli barakaa le do, alu la karandennu ye jinajuulu gbeŋ na joŋ barakaa do wo do? Alu yere di ke alu kitibalu di wo do. Koni, niŋ n ye jinajuulu gbeŋ na Ala Solomiŋ barakaa le la, wo bera a yiraka ko Ala la mansayaa bera see alu teema. Fankamaa ba a dobeŋ ka keleke muraŋ taa a la luu lakanda kamma, a bolofennu di lakisi. Koni, niŋ fankamabaa gbere bera a kaŋ ka see a la, wo di a la keleke muraŋ taa, a jii laaneŋ tere meŋ kaŋ, ka baŋ ka a bolofeŋ bee dotala. M baa, moo meŋ te n fee, wo ye n juu le di. Moo meŋ te moolu ladee la n fee, wolu ye moolu lajenseŋ na le. Jinajuu ba gbeŋ ka bo moo fee, a di yoro jarannu do taama wulaa kono ka ñooñondiyaa ñini. Koni, a te feŋ soroŋ. Wo ko, a di a fo ko, n di n koseyi ka wa n bo diyaa. A ba na, a di a soroŋ yen bara fidaŋ ka do beŋ. Wo ko, a di wa ka jina woronfila laden mennu ka juu ale yere di. Alu bee di na ka duŋ yoro wo do ka alu sii yen. Wo ba ke, moo wo keñaa di juuyaa ka tami a folomaa kaŋ. Ka a to kuma la, musoo do ka a kaŋ nabo jamaa teema ka a fo ko, dubaa ye musoo ñe meŋ ka i kono taa ka baŋ ka a siŋ dii i ma. Koni, a ka a fo ko, ale te wo di. Koni, dubaa ye moolu le ñe mennu ba alu tolo malo Alla la kumaa la ka a labato. M baa, ka jamaa to siyayaa la, a ka a fo damina ko, fadoke niŋ ye fadoke juu le di. Alu ye toomasire le ñinina. Koni, toomasire si te yiraka alu la fo Yunusa la toomasire. Baa, Yunusa kera toomasire di Ninibekalu ñe ñaameŋ, Moo Denke fanaa keto toomasire di bi moolu ñe ñaa wo le ma. Worodu mansamusoo ni bi moolu di lawuli kelen di kitiluŋ ka alu jaraki. Baa, a boda duukolo daŋ na ka na a tolo malo Solomana la faamuyali kaŋ na. I ñaa lo, feŋ ye yaŋ siseŋ meŋ ka boŋ Solomana di. Ninibekalu di wuli bi moolu kamma kitiluŋ ka alu jaraki. Baa, alu ka alu joo yelema Yunusa la kawandili ko. I ñaa lo, feŋ ye yaŋ siseŋ meŋ ka boŋ Yunusa di. Moo si te fitinaŋ namenenna ka a dooŋ walla ka fee biriŋ a kunna. Koni, a ye a siila fitinaŋ siiriyaa le kaŋ ko sa meŋ ba duŋ, wo ye yeleŋ ye. Moo ñaa le ye a fadikolo fitinaŋ di. Wo do, niŋ i ñaa ka ñiŋ, i fadi faaŋ bee fanaŋ di ke yeleŋ do. Koni, niŋ a maŋ ñiŋ, i fadibanku di to dibi do. Wo do, alu ye alu janto ko sa yeleŋ meŋ ye alu do, wo kana ke dibi di. Niŋ i fadibanku bee kera yeleŋ di, dibi yoro te meŋ do, a di ke yeleŋ dafaneŋ di wo do, yo fitinaŋ yeleŋ ye menena i do ñaameŋ. M ba, a banneŋ kuma la, Farisi do ka a kili ko a ye na domini ke a fe. Wo do, a wada ka a maji. Farisi wo kabakoyada, baa a ka a ye ko a ma a bolo lako yanniŋ a ye domini ke. Faama ka a fo wo ñe ko, alu Farisilu ye jilafeelu niŋ tasalu kokanna le makola ka a gbe. Koni, alu konola faaneŋ natabayaa ni kojuu la. Alu hankilitanu, meŋ ka kokanna daŋ, wo le ma konola fanaa daŋ ba? Koni, meŋ ye alu kono, alu ye wo di fantannu ma, wo le ye alu la koo bee saniyaala. Gbalo ye alu Farisilu ñe, baa, alu ye jakaa bola alu la nanaye niŋ naakofennu do, aniŋ ka alu ñaa bo telembayaa do ka alu baŋ Alla kanin na, wolu mennu ka kaŋ ka ke yanniŋ toolu ye ke. Gbalo ye alu Farisilu ñe, baa, buñaa siiriyaa dumaŋ alu ñe laadediyaalu do, aniŋ foolu koñumaa loofeedaalu la. Gbalo ye alu ñe, baa, alu ye le yo kaburu toomaseretaŋ, moolu ye tamina wo meŋ kaŋ, alu ma a loŋ. Makaranina do ka a jaabi ko, karamoo, i ba kumaa niŋ fo, ye aŋ nenina le wo di fanaa. Wo do, a ka a fo ko, gbalo ye makaraninalu ñe, baa, alu ye doniba siila moolu kuŋ, doni meŋ taa gbeleman kojuuyaa, koni, alu yere te soŋ mume ka hali alu bolo koyiniŋ keleŋ maa doni wo la. Gbalo ye alu ñe, baa, alu ye kelaalu kaburulu loola, ka a tere alu bembaalu le ka wolu faa. Wo do, alu benda wo ma, ka alu bembaalu laseereyaa, baa, wolu ka alu faa, aniŋ alu ka alu kaburu loo. Wo le kosoŋ, Alla la hakilimayaa ye a fola ko, n di kelaadennu niŋ kelaalu lawa alu ma, alu di doolu faa, ka doolu toro. Ko sa kelaadeŋ feŋ-feŋ jeli laboneŋ ka bo duniya damina ma, wolu ye mañininkaa fadoke niŋ na, ka a bo Abila jeli ma, ka se Jakariya jeli ma, wo meŋ faada ka a to sarakabolaŋ niŋ Alla la boŋ teema. Ooŋ, n di a fo alu ñe ko fadoke niŋ di mañininkaa wo bee ma. Gbalo ye alu makaraninalu ñe, baa, alu bara looniŋ koñiŋ taa, alu yere ma duŋ, alu ka dunbaa toolu mabali. A bo meŋ kene yen, sariya karamoolu niŋ Farisilu ka a lañini ñininkali siyamaŋ na. Alu ye a fe a ye jaabili benbali do ke meŋ di ke a mina sababu di. Ka a to ñaa wo ma, moo waa yirika ladenneŋ tere ñoŋ fe fo alu tun di yele ñoŋ kaŋ. A ka kumaa damina a la karandennu le folo ñe ko, alu ye alu janto alu yere do ka bo Farisilu la levin ma, niŋ a ye filankafoyaa di. Feŋ suturaniŋ si te yeŋ meŋ te bila gbe do. Feŋ dooneŋ bee di loŋ. Wo do, alu ba feŋ-feŋ fo dibi do, wo di meŋ gbe do. Alu ba feŋ-feŋ fo alu dakoro suturaa do boŋ kono, wo di lase boŋ kunte ma. Wo do, n di a fo alu ñe, n terilu, ko alu kana silaŋ moolu ñe mennu ye fadibanku faala. Wo ko, alu te se fosi kela. Koni, alu ka kaŋ ka silaŋ meŋ ñe, n di wo yiraka alu la. Alu ye silaŋ feŋ ñe meŋ ba baŋ moo faala, sebaayaa ye a bolo ka a lafili jahanama kono. Ooŋ, n di a fo alu ñe ko alu ye silaŋ wo ñe. Naanalen loolu te feerela wuri gbanan 2 le la ba? Koni, Alla te ñinala a kelen ko. Koni, alu kunsi kelen-kelenna bee jateneŋ ne. Alu kana silaŋ. Alu ñatono ka boŋ ka tami naanalen siyamaŋ nadenneŋ kaŋ. N di a fo alu ñe ko moo meŋ ba a lo n to la moolu ñe na, Moo Denke fana di a lo wo to la Alla la melekalu ñe na. Kɔni, mɛn b'a ban n dɔ mɔɔlu ɲɛna, ban di kɛ wo dɔ Alla la mɛlɛkalu ɲɛna. Mɔɔ-wo-mɔɔ ba kumajuu fɔ Mɔɔ Denkɛ ma, wo di makoto. Kɔni, mɛn ba Sɔlɔmin Kalanke tɔɔ tiɲɛ, wo tɛ na makoto la. Ni alu lawara ladɛdiya wala kuntiilu ni faamalu ɲakɔrɔ, alu kana hami alu makadan ko la, wala alu ka kan ka mɛn fɔ. Baa Sɔlɔmin Kalanke di alu karan kuma la, alu ka kan ka mɛn fɔ waati kelen wo la. Mɔɔ do bɔra jama dɔ k'a fɔ a ɲɛ ko, Karamɔɔ, a fɔ n badenkɛ ye ko a ye an na kɛ dɔtala. Kɔni, a k'a fɔ wo ɲɛ ko, Kɛ, jɔn ne ka ne lasii ka n kɛ alu la kiititɛɛla di, wala alu la tɛɛmaseereya? Wo kɔ, a k'a fɔ alu ɲɛ ko, Alu ye alu janto k'alu dɔbɛn ka bɔ naatabaya suu bɛɛ ma. Baa, mɔɔ la ɲɛnamaya to a ma, wo tɛ bɔla a la nafolo la siyaya dɔ. A ka kolankooma do kɛ alu ɲɛna, k'a fɔ ko, Nafolotii do la sɛnɛfennu sɔnda kosɛbɛ. A k'a jatemina a yɛrɛ kɔnɔ ko, n di mun kɛ? Baa, suman namaradiya tɛ n bolo. Wo dɔ, a k'a fɔ ko, n di mɛn kɛ, wo le ye nin: n di n na mɔnɔlu te ka mɔnɔba dolu lɔ, ka n na sumannu ni n bolofennu bɛɛ lamara yen. Wo dɔ, n di a fɔ n yɛrɛ ma ko, kɛ, fen ɲuman siyaman namaranɛn n bolo san siyaman ɲɛ. N nii ɲɔɲɔ, ka damuni kɛ, ka minni kɛ, ani ka sɛwa. Kɔni, Alla k'a fɔ a ɲɛ ko, i le hankilitan, bi su nin dɔ, i nii di makani i la. I bara mɛn nadɛ i yɛrɛ ɲɛ, wo totɔ jɔn bolo sa? Mɔɔ mɛn ye nafolo ladɛla a yɛrɛ ɲɛ ka Alla to yen, wo la ko ye kɛla ten ne. Wo dɔ, a k'a fɔ a la karandennu ɲɛ ko, Wo le kosɔn, n ye a fɔla alu ɲɛ ko alu kana hami alu nii la ko la, ko alu di mun damu, wala alu fadikolo di sutura di. K'a masɔrɔn, nii ka bon damuni di, fadibanku ka bon fadiyabɔ di. Alu ye wanwannu dɔgbɛ. Alu tɛ sɛnɛ kɛla, alu tɛ suman kala, alu tɛ suman nadonna mɔnɔ kɔnɔ. Kɔni, Alla ye alu balola. Alu tɔnɔ ka bon tɛ kɔnɔlu ta di ba? Jɔn ye alu dɔ, mɛn di se nɔnkɔ ɲa kelen lala a la siimaya kan a la hami kosɔn? Ni alu tɛ se ko fitinin wo kɛla, mun na alu ye hamina ko tɔlu la? Alu ye feerelu dɔgbɛ, alu ye wulila ɲa mɛn, alu tɛ baara gbɛlɛn kɛla, wala ka jese dan. Kɔni, n ye a fɔla alu ɲɛ ko hali Solomana ni a la gbiliya bɛɛ, a ma se a yɛrɛ fadiyabɔ la yo wolu dɔ kelen. Nba, ni Alla ka waa dɔ binnu fadiyabɔ bi, wolu mɛnnu jenintɔ ta la sini, a kɛtɔ fadiyabɔ jɛli dila alu ma, alu mɛnnu la dɛnkɛnɛya ka dɔɔ? Alu kana alu balo ni alu la minnifennu ɲini, ani alu kana hami. Baa, duɲa mɔɔlu ye fen wolu le ɲinina. Kɔni, alu Fa k'a lɔn ko alu mako ye fen wolu la. Wo dɔ, alu ye a la mansaya ɲini, fen wolu di la a kan alu ɲɛ. Alu saakurunɛnnu, alu kana silan. Baa, alu Fa k'a jate le ko ka mansaya di alu ma, wo le ka ɲi. Alu ye alu bolofennu feere ka bolokolonnu sɔ. Alu ye wodibilafen tiɲɛbali le dɔbɛnna alu yɛrɛ ɲɛ, ka nafolo banbali sɔrɔ sankolo dɔ. Wo ye yɔrɔ le di, son tɛ donna yɔrɔ mɛn, wala baaba ka tiɲɛli kɛ. Baa, alu la nafolo ye yɔrɔ mɛn, alu sɔnɔmɛ fana ye yɔrɔ wo le dɔ. Alu ye alu masiri baara kanma, ka alu la fitina namɛnɛnɛn to, ka a kɛ yo mɔɔ mɛnnu ye alu la faama kɔseyi makɔnɔna ka bɔ kɔɲɔmalɔdiya, ko sa a ba na da konko, alu ye da laka a ɲɛ ikɔrɔ. Duba ye jɔnnu ɲɛ mɛnnu la faama ye nala alu sɔrɔnna alu ɲɛna. Tuɲafɔ bolo ma, a di a yɛrɛ dɔbɛn ka wolu lasii tabali la, ka suman sii alu kɔrɔ. Ni a don nada su tala filanan wala sabanan dɔ ka alu tɛrɛ ɲa wo ma, duba ye alu ɲɛ wo dɔ. Kɔni alu ye a lɔn ko ni lutii tun ka son na waati lɔn a bara, a tun tɛ sɔn don ye kɛ a la bon na. Ɲa kelen wo ma, alu fana dɔbɛnnɛn ye to. Baa Mɔɔ Denkɛ di na waati la, alu hakili tɛ waati mɛn na. Piyɛri k'a fɔ ko, Faama, i ye kolonkooma nin fɔla anu le ɲɛ ba, jama bɛɛ? Faama k'a fɔ ko, Jɔn ye landayamɔɔ ni koɲɛnabɔla hankilima di, faama di mɛn nasii a la baaradennu kun na, mɛn di alu ta fan di alu ma balo dɔ a waati la? Duba ye jɔn ɲɛ mɛn na faama ba n'a sɔrɔn wo kan. Tuɲafɔ bolo ma, a di wo lasii a la nafolo bɛɛ kun na. Kɔni ni jɔn ka a fɔ a miiriya la ko, n na faama bara mɛn a ma na, ani ka jɔnkɛlu ni jɔnmusolu gbasi damina, ka damuni kɛ, ka dɔlɔ min ka a ɲalamini, jɔn wo la faama di na lon do, a yili tɛ lon mɛn na, ani tuma la a ma mɛn lɔn. A di a dɔtɛɛ ka a kudunkudun ka a bila dɛnkɛnɛyabalilu fɛ. Jɔn mɛn b'a la faama sawo lɔn, ka a ban a dɔbɛnna, wala ka kolu kɛ ka a bɛn a sawo wo ma, wo di gbɛɲɛ ɲa siyaman sɔrɔn. Kɔni mɛn ba gbasili dɔ ko do kɛ ka a tɛrɛ a ma a lɔn, wo di gbɛɲɛ ɲa daman do sɔrɔn. Mɛn ba siyaman sɔrɔn, siyaman di maɲininka wo la. Siyaman ba karifa mɛn na, siyaman di maɲininka wo la. Ne nanɛn ka ta le bila dukolo kan, ani n bara gbɛdɛnba le fo ta wo ye mɛnɛ. Sunni ye n bolo, sun ka kan ka kɛ mɛn dɔ, n jusu kasinɛnba le fo wo ye dafa. A ye alu kɔnɔ ko n nanɛn jususuma le di dukolo kan ba? Wo kuma tɛ. N di a fɔ alu ɲɛ ko n nanɛn bɛnbaliya le di. Ka a damina bi ma, ni mɔɔ loolu kɛra denbaya do kɔnɔ, wolu di fara, saba di wuli fila kanma, ani fila di wuli saba kanma. Fa di bila denkɛ la, denkɛ di bila fa la, na di bila denmuso la, denmuso di bila na la, bidamuso di bila bidamusonɛn na, bidamuso neŋ di bila bidamuso baa la. Aniŋ a tere a fo la jamaa ñe fanaa ko, Alu ba sanfiŋ ye yele la telebee do i koro, alu di a fo ko sanfoño naato le. Wo di ke. Alu ba foño ye tee la ka bo woroduu do, alu di a fo ko tara boto le. Wo di ke. Alu filankafolu, alu kusaŋ duukolo niŋ sankolo yeeñaalu koro faamu na. Koni, muŋ na alu te se waati niŋ koro faamu na? Muŋ na alu te se hali ka telembaya koolu do kiti alu yere ñe? Baa, i niŋ moo doo ba ke ñoŋ na, a ye a fee ka wa i di kititeediya, i ye ko bee ke alu ye beŋ a do sila la, kosa a kana i sama ka wa i di kititeela ma. Wo di i doŋ teesidi bolo, wo di i bila kaso la. N di a fo i ñe ko i te bo yeŋ fo niŋ i ka wo bee sara fewu. Mba, Kalileka mennu jeli niŋ saraka jeli basanda Pilati bolo, moo doolu tere yeŋ, wolu ka wo ñafo Isa ñe. A ka alu jaabi ka a fo ko, A ye alu kono ko baa alu ka tooroya wo soroŋ, ko alu la julumuŋ ka boŋ ne tere ka tambi Kalileka toolu kaŋ ba? Wo kuma te. N di a fo alu ñe ko niŋ alu maŋ alu joo yelema, alu fanaa di halaki ñaa wo ma. Wala Silowe sankoso kunbeeda moo 18 mennu kaŋ ka alu faa, a ye alu kono ko wolu tere kojuu ke la ka tambi Yerusalemuka toolu kaŋ ba? Wo kuma te. N di a fo alu ñe ko fo niŋ alu ka alu joo yelema, niŋ wo te, alu bee di halaki. A ka kolankoma doo ke alu ñe, ka a fo ko, Toroju keleŋ tere kee doo bolo a la reseŋ fee do. Loŋ doo, a nana torodeŋ ñinindiya, koni a maŋ feŋ soroŋ. A ka a fo a la baaradeŋ ñe ko, N bara sanji 3 ke, n ye torodeŋ ñini na toroju niŋ na, koni m maŋ feŋ soroŋ a la. Wo do, i ye a te, a kana to duu damu na teŋ. Koni wo ka a jaabi ko, Faama, a to saŋ keleŋ niŋ fanaa ye tambi, sa n ye a lamini seŋ ka noo ke a fee. Sando, niŋ a ka deŋ ke, wo le. Niŋ a maŋ deŋ ke, i di a te. Mba, a tere karaŋ na laadediya ñoñoloŋ doo do. I ñaa loo, muso doo tere yeŋ, jinajuu tuŋ bara meŋ nakaña saŋ 18 koro. A koo tuŋ bara mabidiŋ, a tuŋ te se ka a lateleŋ. Isa ka muso wo ye ka a kili ka a fo a ñe ko, N na, i bada horoya bii ka bo i la jankaro do. A ka a bolo la muso kaŋ, muso wo koo latelenna i koro, a ka Alla tando. Koni laadediya kuntii ka wo jii dooyama di, baa Isa bara dandali ke ñoñoloŋ. A ka a fo jamaa ñe ko, Tele 6 le ye, baara ka kaŋ ka ke meŋ ma. Alu ye naa loŋ wolu do ka alu danda, koni ñoñoloŋ te. Faama ka a jaabi ko, Alu filankafolu, niŋ misi wala fali kera alu bolo, alu te wa alu fuleŋ ka alu mayelema ka alu lamiŋ ñoñoloŋ ba? Muso niŋ ye Iburayima denmuso le di, meŋ tuŋ sidineŋ Setana bolo saŋ 18 koro. Wo maŋ kaŋ ka horoya ka bo a la sidili wo do ñoñoloŋ ba? Jaabili wo ka a juulu bee lamaloya, koni jamaa tere sewa la a la kunnayerenko wolu kosoŋ. Wo do, a ka a fo ko, Alla la mansaya ye ñaa ñumaŋ ma? A di se lala muŋ ma? A ye le yoo mutaridi kise, moo ye meŋ foyi la a la naako do, a di buña ka ke yoo yirijuu. Samma konolu di alu ñaanu la a bolonu la. A ka a fo ikoo ko, N di se Alla la mansaya lala muŋ ma? A ye le yoo levin, muso ye meŋ ta la ka a dooneŋ ke muu paani ñaa 3 do, ka a lamaa haŋ a bee ye funu. Mba, a tere taama la soobaalu niŋ soomiseniŋ la ka moolu karaŋ, aniŋ ka Yerusalemu magbeŋ. Doo ka a mañininka ko, Faama, moo mennu di kisi, wolu te siyaya la ba? A ka a fo alu ñe ko, Alu ye alu doja ka doŋ daa doomaneŋ fee. Baa, n di a fo alu ñe ko moo siyamaŋ di a ñini ka kaña. Niŋ bontii wulida ka bondaa tuŋ, alu di to kenema ka daa makonkoŋ, ka a fo ko, Faama, i ye daa laka aŋ ñe. Wo koo, bontii di alu jaabi ko, M maŋ alu loŋ, m maŋ alu bodiya loŋ. Wo koo, alu di a fo ko, Aŋ ka damuni niŋ minni ke i ñaakoro, i ka karaŋ ke aŋ na soo silalu kaŋ. A di a fo alu ma ko, M maŋ alu loŋ, m maŋ alu bodiya loŋ. Alu ye bo n ñaakoro, alu kojuukelalu. Kasi niŋ ñiŋ makiŋ di ke, niŋ alu ka Iburayima niŋ Isiyaka niŋ Yakuba niŋ Alla la kelalu bee ye Alla la mansaya do, ka a tere alu lafilineŋ koo kaŋ. Moolu di bo telebo niŋ telebee niŋ kooduu niŋ woroduu do ka naa alu sii damunidiya Alla la mansaya do. Mba, i ñaa loo, ñeemoolu di ke koomoolu di, koomoolu di ke ñeemoolu di. Waati keleŋ wo la, Farisi doo nana ka a fo a ñe ko, I ye yaŋ bila ka wa yoro gbere do, baa Herodi ye i faa ko le do. M baa, a ka a fo wolu ñe ko: Alu ye wa a fo koowulu wo ñe ko: I ñaa loo, n ye jinajulu gbenna ka bo moolu fee, ka dandali ke bii aniŋ siniŋ. A tele sabanaŋ, n di se n seediyaa. A keda ñaa-ñaa ma, n ka kaŋ ka taama bii aniŋ siniŋ aniŋ siniŋ kende. Baa moo te se a miiri la ko kelaadeŋ di se saa la Jerusalem ko kaŋ. Ee Jerusalem, Jerusalem, i ye kelaadennu faa la ka doolu maboŋ, wolu mennu kelaayane i ma. A loo tere n na ka i dennu lade yo sise denbatii ye a dennu lade la a kabaa koro ñaameŋ. Koni, alu maŋ soŋ wo ma. I ye a loŋ, alu la boŋ bara to alu yere bolo. N di a fo alu ñe ko, alu te n ye mutuŋ fo niŋ alu ka a fo ko, dubaa ye moo ñe meŋ naane Faamaa too do. Ñoñoloŋ doo keda, a wada Farisi ñemoo doo bara ka buru damu. Alu tere a lakorosi la kosebe. Koni i ñaa loo, jankarotoo doo tere a ñakoro ye, farilafa jankaro tere meŋ na. Isa ka alu jabi ka a fo makadaninaalu niŋ Farisilu ñe ko: A dahane ka dandali ke ñoñoloŋ baa, a kana ke? Koni, alu ka alu makuŋ. Wo do, a ka a mina ka a danda ka baŋ ka silaa di a ma. M baa, a ka a fo alu ñe ko: Joŋ ye alu do, niŋ meŋ deŋ wala a la misi beda koloŋ kono ñoñoloŋ, niŋ a maŋ a layele i koro? Koni, alu ma se wo jabi la. M baa, a ka kolankomaa doo ke moo kilinnennu ye, baa a ka a lakorosi ko alu tere buñaa siidiyaa ñini na. Wo do, a ka a fo alu ñe ko: I baa makili koñomaloodiyaa, i kana wa i sii ñeemoo siidiyaa. Baa tuma doo, moo doo kilinne meŋ loodiyaa ka boŋ i taa di a bolo. Wo do, meŋ ka alu bee makili, niŋ wo nada ka a fo i ñe ko, i ye siidiyaa dii moo wo ma, wo be a ke i niŋ maloyaa di wa i sii labaŋ na. Koni, i baa makili, i ye wa i sii koomoo siidiyaa. Wo be a ke meŋ ka alu bee makili, wo di korosili ke ka a fo ko: N terikee, i maŋ kaŋ ka i sii ye. I ye i mayele siidiyaa beree do. Wo do, i niŋ buñaa di i sii bee ñena tabali la. M baa, moo-wo-moo be a yere mayele, wo di maji. Meŋ be a yere maji, wo di mayele. M baa, a ka a fo a makilibaa ñe ko: Niŋ i ka damuni doo beŋ ka moolu makili, i kana i terilu niŋ i badenmalu niŋ i siiñoo nafolotiilu kili. Baa tuma doo, loŋ doo, wolu fanaa di i makili, niŋ wo keda, i la juluu bara sara. Niŋ i ka damuni doo beŋ, i ye fantannu niŋ bolo kelennu niŋ seŋ kelennu aniŋ ñaafuyennu kili. I di dubaa soroŋ wo do, kamasoroŋ wolu te se ka i la koñumaa juluu sara. I di wo saraa soroŋ telembalu lawuli loŋ. Alu domuniñoo doo ka kumaa wo meŋ, ka a to a fee tabali la ye, wo ka a fo a ñe ko: Dubaa ye moo ñe meŋ di buru damu Alla la mansayaa do. A ka a fo wo ñe ko: Kee doo ka damunibaa doo beŋ ka moo siyamaŋ kili. Damuni waati seda tumaa meŋ na, a ka a la joŋ loo moolu kili la ko, alu ye naa damuni ke. Koni, alu bee ka alu booñaa ñini a bolo. Moo foloo, wo ka a fo a ñe ko: M bara senee doo saŋ. N ye a fee ka waa wo mafele, i sabari ka yaafa m ma. Moo gbere ka a fo ko: M bara senekemisi 10 saŋ. N woto wolu baarañaa mafele la. I sabari ka yaafa m ma. Moo gbere ka a fo fanaa ko: M bansaŋ ne musoo furu la, wo le kosoŋ n te se wa la. Joŋ wo wada wo fo a la faamaa ñe. Luti moneda kosebe ka a fo joŋ wo ñe ko: I bori ka wa se so kono faŋ bee, silabalu ni silamisennu kaŋ, ka fantannu ni bolo kelennu ni ñaafuyennu ni seŋ kelennu kili ka na alu di yaŋ. Jonke wo ka a fo ko: Faamaa, i ka meŋ jamariya n fee, m bara wo ke, koni hali folo boŋ ma fa. Faamaa ka a fo a la joŋ wo ñe ko: I ye wa solu teema silaa kaŋ ani kokaŋ silaalu kaŋ, ka alu madiya ko alu ye na kosa n na lu ye fa. Baa, n di a fo i ñe ko, moo kilinneŋ wolu fosi te n na damuni niŋ neene. M baa, ka jamabaa bilaneŋ to a ko, a ka a kofene ka a fo alu ñe ko: Ni moo meŋ maŋ a faa ni a naa ni a musoo ni a dennu ni a badeŋ kemaŋ ni musomannu lagoya a ñe, ka wo la hali a yere la ñenamaya kaŋ, wo te se ke la n na karandeŋ di. Ni moo meŋ maŋ soŋ ka a yere faa yiri taa ka a bila n ko, wo te se ke la n na karandeŋ di. Joŋ ye alu do, ni a ye a fee ka sankaso loo, ni a maŋ a sii folo ka jate mina ka a loŋ ni a di se a labanna? Ni a maŋ wo ke, a be a juu sii ka kaña a labanna, moo meŋ be a ye, wo di a mayele damina, ka a fo ko: Kee niŋ bara looli damina ka kaña a labanna. Wala mansa joŋ di soŋ ka wa kele do mansa gbere kamma, ni a maŋ a sii folo ka jateminaa ke ka a loŋ ni a la tesiri moo 10000 di se wa la tesiri moo 20000 kamma? Ni a te se wo la, a di keladeŋ nawa ñe ka jususumaa ñini. Wo do, ni alu maŋ soŋ ka alu baŋ alu bolofennu bee do, alu te se ke la n na karandennu di. Wo do, koo ye feŋ ñumaa le di. Koni, ni a timiyaa boda a la, a te se ladiya la wo ko. Ni a diyaa boda a la, a te se ka duu diyaa sene do. A te se foyi ñaa la sununkun na fanaa. A di lafili. Toloo ye meŋ maa, wo tii ye a tolo maloo. Nba, nisɔnkɔminalalu ni julumuntalalu bɛɛ tɛrɛ alu madonna a la ka a lamɛn. Kɔni Farisilu ni sariya karamɔlu tɛrɛ alu makasila ka a fɔ ko: "Kɛ nin ye julumuntalalu dɔminala fo ka damuni kɛ alu fɛ." Wo dɔ, a ka kolankoma nin fɔ alu ɲɛ ko: Jon ye alu dɔ, ni a ye saa 100 tii di, ni wo la saa kelen tununda, ni a tɛ 99 to wula kɔnɔ ka wa kelen wo ɲini fo ka a ye? A ba wo ye, a di sɛwa ka a la a kan ma. A ba na lu ma, a di a terilu ni a siiɲɔlu kili ka a fɔ wolu ɲɛ ko: "Alu ye sɛwa n fɛ, baa n bara n na saa tununnɛn ye." N di a fɔ alu ɲɛ ko ɲa kelen wo ma, ni julumuntala kelen ka a joo yɛlɛma, wo sɛwa ka bon sankolo dɔ ka tami telenbaa mɔɔ 99 la ko kan, wolu mɛnnu mako tɛ joo yɛlɛmani na. Ni wodigbanan 10 kɛra muso do bolo, kelen ba tunun a ma, ni a tɛ fitina namɛnɛ ka bon filan ka a ɲalankalan koɲuman fo ka wo ye? Ni a ka a ye, a di a terilu ni a siiɲɔlu kili ka a fɔ ko: "Alu ye sɛwa n fɛ, baa n bara n na wodigbanan tununnɛn ye." Ɲa kelen wo ma, n di a fɔ alu ɲɛ ko julumuntala kelen ba a joo yɛlɛma, sɛwa ye kɛla Ala la mɛlɛkalu ɲakɔrɔ ɲa wo le ma. Wo kɔ, a k'a fɔ ko: Denkɛ fila tɛrɛ kɛ do bolo. Alu dɔ dɔɔmamɔɔ k'a fɔ alu fa ɲɛ ko: "N fa, i ye n ta nafolo di n ma i kɛ dɔ." Kɛ wo k'a la nafolo dɔtala alu tɛ. Nba, tele dando tamin kɔ, dɔɔmamɔɔ ka fen bɛɛ ladɛn ka wa taama dɔ jamana jan do kan. A k'a la nafolo bɛɛ tiɲɛ manamana la. A ban kɔ fen bɛɛ damunna, kɔnkɔba donda jamana wo kɔnɔ. Kɔnkɔ k'a mina damina. Wo dɔ, a ka baara ɲini ye mɔɔ do fɛ, wo k'a ta k'a lawa a la sɛnɛ dɔ kɔsɛgbɛn diya. Waa dɔ yiriden mɛnnu ye dila kɔsɛlu ma, a lɔɔ tɛrɛ a la ka wo damun. Kɔni mɔɔ si ma damuni di a ma. Kɔni a hankili seyi mɛn kɛda a ma, a k'a fɔ ko: "Baaraden siyaman ye n fa bolo. Wolu ye damuni sɔrɔnna kosɛbɛ. Kɔni n fatɔ le kɔnkɔ bolo yan. N di n wuli ka wa n fa kɔ, k'a fɔ a ɲɛ ko: N fa, n bara Ala julumun ta i ɲakɔrɔ. N man kan ka jate i den di. I ye n ta baaradenya la." Wo dɔ, a k'a wuli ka wa a fa kɔ. Ka a to yɔrɔ jan, a fa k'a natɔla ye, ka kinikini a ma, k'a bori ka wa a den nabɛn, k'a ton a kan, k'a sunbu. Den k'a fɔ a ɲɛ ko: "N fa, n bara Ala julumun ta i ɲakɔrɔ. N man kan ka jate i den di." Kɔni a fa k'a fɔ a la jɔnnu ɲɛ ko: "Alu ye alu bori ka na yirikiba ɲuman di k'a bila a kan na, ka ban ka bolola koyinan don a bolo la, ka samara don a sen dɔ, ka na misiden tɔlɔnnen do di, ka wo kannatɛɛ, an ye damuni kɛ ka sɛwa. Kamasɔrɔ n denkɛ nin tun bara sa, kɔni a bara ɲɛnamaya ikɔ. A tun bara tunun, kɔni a bara ye." Wo kɔ, alu bɛɛ ka sɛwaba kɛ. Kɔni kɔrɔmamɔɔ tɛrɛ sɛnɛ dɔ. Ka wo natɔla to, a suduɲa lumala dɔ, a ka dɔnkili ni dɔnkan mɛn. A ka jɔn do kili ka wo maɲininka k'a lɔn mɛn kɛnin. Wo k'a fɔ a ɲɛ ko: "I dɔkɛ bara na, i fa bara sɛwa ka misiden tɔlɔnnen fa, ko a den kɛndɛ bara na." Wo dɔ, a mɔnɛda, a tun t'a fɛ ka don lu kɔnɔ. Kɔni a fa bɔra lu ma ka wa a madiya. Kɔni a k'a fɔ a fa ɲɛ ko: "I ɲa lɔ, n bara san siyaman kɛ n ye baara la i ɲɛ. N ma i la jamari sɔsɔ fɔlɔ. Kɔni i ma baaden kelen di n ma fɔlɔ, kosa n ni n terilu ye tolon kɛ ka sɛwa. Kɔni i den mɛn bara i la nafolo tiɲɛ jaatɔlu fɛ, i ye misi tɔlɔnnen kannatɛɛla wo le ɲɛ." A k'a fɔ a ɲɛ ko: "N den, i le ye n fɛ waati bɛɛ. Fen fen ye n ta di, wo bɛɛ y'i ta le di. Kɔni an ka kan ka sɛwa ka ɲalen. Baa i dɔkɛ tun bara sa, kɔni a bara ɲɛnamaya. A tun bara tunun, kɔni a bara ye." Nba, a tɛrɛ a fɔla karandennu ɲɛ ko: Nafolotii do tɛrɛ ye, nafolo kunnasila tɛrɛ mɛn bolo. Kunnasila wo jarakira a ɲɛna ko wo ye a la nafolo tiɲɛna. Wo dɔ, a k'a kili k'a fɔ a ɲɛ ko: "N ye mun ne mɛnna i la ko dɔ ten? I bara fen fen kɛ n na nafolo la, i ye wo bɛɛ dantɛɛ n ɲɛna. Baa i tɛ kɛla n na kunnasila di mutun." Kunnasila k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ ko: "N ye mun kɛ sa? N na faama bara nafolo kunnasi baara bɔ n bolo. Denka sen fanka tɛ n na, n don ye maloyala tarali la. Nba, n bara a lɔn n ka kan ka mɛn kɛ sa. Kunnasi baara wo ba bɔ n bolo, kosa mɔɔlu di n dɔmina koɲuman, n ba wa alu bara." Wo dɔ, a wulida k'a la faama la julumantilu bɛɛ ladɛn. A k'a fɔ mɔɔ fɔlɔ ye ko: "N na faama la jeli le ye i la?" Wo k'a jaabi ko: "Tulu fii 100." A k'a fɔ wo ɲɛ ko: "I sii joona ka i la julu sɛbɛ yɛlɛma k'a kɛ fii 50 di." A k'a fɔ do gbɛrɛ ɲɛ ko: "I le, jeli le y'i la?" Wo k'a jaabi ko: "Sumankisɛ bɔrɔ 100." A k'a fɔ wo ɲɛ ko: "I ye i la julu sɛbɛ yɛlɛma k'a kɛ bɔrɔ 80 di." Wo dɔ, faama ka kunnasi telenbali tando, baa a bara hankilimaya kɛ. Baa bi dennu kusan ɲɔɔ minala kiya la ka tami yelen dennu kan. N di a fɔ alu ɲɛ ko ni telenbaliya nafolo kɛda alu bolo, alu ye terilu ɲini a la, kosa a ba ban, alu di dɔmina ɲɛnamaya banbali dɔ. Mɔɔ mɛn ba kɛ landayamɔɔ di ko dɔɔmanin dɔ, wo di kɛ landayamɔɔ di koba fana dɔ. Mɔɔ mɛn telennen tɛ ko dɔɔmanin dɔ, wo tɛ se telenna koba fana dɔ. Wo dɔ, ni mɔɔ mɛn ma kɛ landayabaa di telenbaliya nafolo dɔ, jon di nafolo yɛrɛ yɛrɛ kalifa wo la? Ni alu ma landaya kɛ mɔɔ gbɛrɛ nafolo dɔ, jon di i ta di i ma wo dɔ? Jɔn si tɛ se kɛla faama fila la jɔn di. Baa, joŋ di doo koŋ ka doo kani, walla a di a sebe doŋ keleŋ na ka a too keleŋ mabila. I te se Alla bato la ka nanfoloo fanaa bato. Mbaa, wodi dumaŋ Farisi mennu ñe, wolu ka wo meŋ ka a mayele. A ka a fo wolu ñe ko, alu ye moolu le di mennu ye alu yere lasereyaa la moolu ñana, koni Alla ka alu miiriyaa loŋ. Baa, ko meŋ dumaŋ moolu ñe, wo le gbomaŋ Alla ñe. Sariya niŋ kelaalu tere yeŋ, yani Yaayaa ye na. Kabi waati wo, Alla la mansaya ko kibaaru ñumaŋ ye lase la, bee ye don na a do fankaa la. Koni, a nooma sankoloo niŋ duukoloo ma ka tunu ka tambi tonde keleŋ bo di sariyaa la. Moo-wo-moo ba a musoo bila ka doo gbere fudu, wo bara ñamooyaa ke. Moo-wo-moo ba musoo fudusaaneŋ taa, wo bara ñamooyaa ke. Mbaa, nanfolotii doo tere yeŋ, meŋ tere yirikiba wuleŋ niŋ fadiyaabo ñumaŋ keñiŋ don na, ka a yere diyaabo koñumaa loŋ loŋ. Kee bolokoloŋ doo fanaa tere yeŋ, daa tere meŋ fadi bee ma, ko Lasari. Wo laaneŋ tere nanfolotii wo la ludaa le koro. Baa, a tere a fe sumaŋ mennu ye be la ka bo nanfolotii la tabali la, a ye wolu ke a baloo di. Koni, hali wuluulu tere na la ka a la daalu manaamu. Mbaa, bolokoloŋ wo saada. Melekalu ka a taa ka waa a di Iburayima dafe. Nanfolotii wo fanaa saada, moolu ka a suu doŋ. Ka a to jankataa do lakira, a ka a ñaa layele ka Iburayima ye wulaa la, Lasari tere a dafe. A ka a kaŋ nabo ka a fo ko, n faa Iburayima, i ye hina n na ka Lasari lana, sa a di a bolo koyindiŋ suŋ jii do ka n neŋ nasuma. Baa, n ye jankataa do taa meneŋ teema. Koni, Iburayima ka a fo ko, n denke, i ye i miiri ko i ka i la ko ñumalu soroŋ i la ñenemayaa do. Ñaa keleŋ wo ma, Lasari ka ko juulu soroŋ. Koni siseŋ, a ye here do, i ye jankataa do. Ka a la wo kaŋ, denka dunbaa ye an niŋ i le te, sa moo si kana bo yaŋ ka waa yeŋ, walla ka bo yeŋ ka naa yaŋ. A ka a fo ko, n faa, n ye i madiya la ko i ye a lawa n faa bara, ko sa a ye jasirimalali ke n badenmakee loolu wolu ñe, sa alu fanaa kana na jankataa niŋ do. Koni, Iburayima ka a fo a ye ko, Musa niŋ kelaalu ye alu bolo, alu ye wolu lameŋ. Koni, a ka a fo ko, ɛɛn, n fa Iburayima. Koni, ni moo tun bora suulu teema ka waa alu ma, alu di alu joo yelema. Koni, a ka a fo a ye ko, ni alu ma Musa ni kelaalu lameŋ, moo si ba lawuli ka bo sayaa do, wo te se alu kawandi la. Mbaa, a ka a fo a la karandennu ye ko, siika te a do, ko maneeni kolu di na. Koni, gbaloo ye moo ñe, meŋ ye na la alu di. A dumaŋ wo tii la, kabakudunbaa ye sidi a kaŋ na ka a lafili koojii do, ka tambi a ye denniŋ mennu keleŋ kuŋ do tiñe. Alu ye alu janto alu yere do. Ni i badenmaa doo ka julumuŋ taa, i ye a makuma. Ni a ka a joo yelema, i ye a makoto. Hali ni a ka i julumuŋ taa siña woronfula tele kono, ka a kose i ma siña woronfula, ka a fo ko, n bara nimisa, i ye a makoto. Kiiladennu ka a fo Faama ñe ko, i ye doo la an na denkeneyaa kaŋ. Faama ka a fo ko, ni alu la denkeneyaa kera yo mutaridi kise keleŋ, alu di se a fo la muriye juu ñe ko, bo yaŋ, ka wa tudu koojii do, a di wo ke. Mbaa, jon ye alu do, ni joŋ ye meŋ bolo a la misidabaa baara kamma, walla saagbeŋ kamma, ni wo naada ka bo sene do, ni a di a fo wo ma ko, na i koro, i ye i sii ka damunu ke? Ni a ma a fo a ñe ko, wa damuni dobeŋ n ñe, n ye damunu ke, i ye i yere dobeŋ ka sumaŋ ke n kuŋ, ka sumaŋ niŋ miniŋfeŋ ke n kuŋ, n na damunu waati, wo ko, i ye damunu ke ka i miŋ. A di barika bila joŋ wo ye baa, ko baa a bara jamari lateleŋ? Alu fanaa ye ñaa wo le ma, ni alu ka jamari bee lateleŋ, ka a fo ko, an te joŋ ñumalu di, meŋ fora an ye, an ka wo le ke. Wo ko, ka a waatolaa to Yerusalemu, a tamintola tere Samari niŋ Kalile teema. A dontola toda sooniŋ doo kono, kunatoo 10 ka a labeŋ, ka alu loniŋ to wula la, ka alu kaŋ nabo ka a fo ko, kuntii Isa, i ye hina an na. A ka alu ye meŋ ke, a ka a fo alu ñe ko, alu ye wa alu yere yiraka sarakalasebaalu la. Alu waatolaa toda, alu bee saniyada. Alu doo keleŋ, wo ka a ye meŋ ke ko a bara kendeya, wo ka a kosi a ma. A ye Alla tando la ka a kaŋ nabo. A naada ka a timbidi duuma a seŋ koro, ka barika bila a ñe. Wo tere Samarika le di. Mbaa, Isa ka a jaabi ko, moo 10 ne ma kendeya baa? A too konondo ye miŋ? Moo si ma seyi ka na barika bila Alla ñe, fo kee keleŋ pe niŋ baa, wo meŋ ye londaŋ di? Mbaa, a ka a fo a ñe ko, i wuli i ye waa, i la denkeneyaa bara i kisi. Mbaa, a ñininkaa meŋ keda Farisilu bolo, ko Alla la mansayaa natoo waati ñumaŋ, a ka alu jaabi ko, Alla la mansayaa te na la toomasere di, a di lakorosi meŋ fe, walla ka a fo ko, a ye yaŋ, walla a ye wo di. Alla la mansayaa ye alu jusukun ne do. A ka a fo karandennu ñe ko, Loŋ do natoo, a loo di ke alu la ka Moo Denke la waati keleŋ ye, koni alu te wo ye. A di fo alu ñe ko, a ye yaŋ, walla a ye wo di, alu koni kana alu bori a koo. Baa, sanfereŋ ye bo la sankoloo faŋ keleŋ fee, ka waa a faŋ doo fee ñaameŋ ma, Moo Denke naa loŋ keto ñaa wo le ma. Koni, a ka kaŋ ne ka tooro ko siyamaŋ do, ka baŋ ke a do faadoke niŋ moolu bolo. A keda ñaa meŋ ma Nuhaŋ tele do, a keto ñaa wo le fanaŋ ma Moo Denke tele do. Moolu toda damuni niŋ minni niŋ musofudu niŋ koñomaloo la, fo Nuhaŋ donda kulunbaa kono loŋ meŋ, jii booda ka alu bee halaki. Wo le keleŋ keda Luti tele do. Alu tere damuni niŋ minni niŋ sanni niŋ feere la aniŋ senekee niŋ bonloo. Koni, Luti booda Sodomi soo kono loŋ meŋ na, taa niŋ timbiriki sanjilamaa booda sankolo do ka jii ka alu bee halaki. A keto ñaa wo le ma Moo Denke lankenemaya loŋ. Niŋ wo loŋ seda ka a tere doo bara yele biliboŋ sanfe ka a bolofennu to boŋ kono, wo kana jii a bolofennu taa kamma boŋ kono. Ñaa keleŋo ma, niŋ a ka doo tere sene do, wo kana a koseyi. Alu ye alu hakili lamiiri Luti musoo ma. Moo meŋ ye a fee ka a nii makadaŋ, wo dii bono a do. Koni, moo meŋ baa bono a nii do, wo dii a lañenamaya. N dii a fo alu ñe ko suu wo do, moo fila di ke laafeŋ do, keleŋ dii taa ka keleŋ to ye. Niŋ musoo fila kera susuli la, keleŋ dii taa ka keleŋ to ye. Alu ka a mañininka ko, Faamaa, wo dii ke miŋ? A ka a fo alu ñe ko, Sobo suu baa ke yoro meŋ do, duwaalu ye alu ladee la yoro wo le do. M baa, a tere kolankooma do ke la alu ñe ka a yira ka alu la ko alu ka kaŋ ka Alla tara waati bee, ko alu jusu kana tiñe. Ko, Kiititeelaa do tere soo do kono, meŋ tuŋ te silanna Alla ñe, a doŋ tuŋ te moolu buña la. M baa, keesaamusoo do tere soo keleŋo kono, wo tere naa la a kosoŋ ka a fo ko, i ye kiiti te n niŋ n keleke ñoŋ te. A menda a ma kiiti wo te. Koni koofee, a ka a fo a yere ñe ko, hali niŋ n te silanna Alla ñe, n te moolu buña la, baa keesaamusoo niŋ ye n ñaagbaa la, n dii a la kiiti te, kosa a kana n tooro a la naali bambali la. Faamaa ka a fo ko, Alu ye alu tolo malo kiititeela telenbali la kumaa la. Niŋ Alla la moo ñanatombonennu ka alu kaŋ nabo a ma suu niŋ tele, a te alu deme ka alu taa sara baa? A di meŋ a maŋ alu jaabi baa? N dii a fo alu ñe ko, a dii alu la kiiti la joona. Koni, niŋ Moo Denke nada, a dii denkeneyaa soroŋ duukoloo kaŋ baa? A ka kolankoma gbere ke moolu ñe, mennu laneŋ alu yere la telembayaa la, ka moo gbedeelu dooyaa. Ko, Moo fila wada Alla tara diyaa Alla batubonbaa kono. Keleŋ tere Farisi le di, a too keleŋo tere nisonkominalaa le di. Farisi wo ka a loo ka Alla tara a yere kono ka a fo ko, Alla, n ye barikaa bila la i ñe, ka a masoroŋ n te yoo moo tolu mennu ye moolu magberenkelaa, ka telenbaliyaa ke, ka ñamooyaa ke, n te yoo nisonkominalaa niŋ. N ye suŋ donna suuñaa fula lookuŋ keleŋ koro. M baa feŋ-feŋ soroŋ, n di wolu bee jakaa boo. Koni, nisonkominalaa wo ka a loo yoro jaŋ, a maŋ soŋ ka hali a ñaa loo sankoloo faŋ fee. A ka a sisii magbasi ka a fo ko, Alla, i ye hinaa n na, baa julumuntoo le ye n di. N dii a fo alu ñe ko kee wo latelenneŋ ne wada a baraa ka tambi doo wo kaŋ. Baa, moo-wo-moo baa a yere mayele, wo di maji. Koni, meŋ baa a yere maji, wo di mayele. M baa, alu tere naa la denjerennu di la a ma ko a ye a bulo la wolu kaŋ. Koni, karandennu ka wo ye meŋ ke, alu tere moo wolu makuma la. Koni, Isa ka alu kili ka a fo ko, Alu ye a to deeninnu ye na m ma, alu kana alu mabali. Baa, Alla la mansaya ye alu ñonnu le taa di. Tuña fo bolo ma, moo-wo-moo maŋ a bolo sii Alla la mansaya koro yo deeneŋ, wo te doŋ a do. Ñemoo doo ka a mañininka ko, Karamoo ñumaa, n ye muŋ ne ke sa n di ñenamaya banbali soroŋ? Isa ka a fo wo ñe ko, Muŋ na i ye ñumaa fo la n fe? Moo ñumaa si te ye fo Alla keleŋ. I ka jamarililu loŋ ko, i kana ñamooyaa ke, i kana moo faa, i kana sooñali ke, i kana ke seerejuu di, i ye i naa niŋ i faa buña. A ka a fo ko, M bada wolu bee labatu kabiŋ n diinenama. Isa ka wo meŋ tuma meŋ na, a ka a fo a ñe ko, Ko keleŋ desenniŋ i do foloo. I bolofennu bee feere ka wolu wodi dotalaa fantannu te. Wo do, nanfoloobaa di ke i bolo sankoloo do. Wo ko, i ye naa i bila n ko. Kumaa wo meŋ a bolo, a jusu kasida kosebe, baa nanfolootiibaa le tere a di. Isa ka a ye meŋ ke ko a jusu bara kasi kosebe, a ka a fo ko, Nanfolootii doŋ Alla la mansayaa do, wo gbelemaa ne de. Baa, ñoomee doŋ dumaŋ seelaŋ wo la ka tambi nanfolootii doŋ kaŋ Alla la mansayaa do. Meŋ tere lamenni na, wolu ka wo meŋ ka a fo ko, joŋ ne di se kisi la wo do? Koni, a ka a fo ko, adamadeŋ te se ko meŋ ke la, Alla di se wo ke la. Piyeri ka a fo ko, i ñaa loo, anu bara an baŋ feŋ bee ro ka an bila i ko. A ka a fo alu ñe ko, tuña fo bolo ma, moo-wo-moo be a la boŋ to a ko, walla a musoo, niŋ wo te a badenma, walla a moyibalu, walla a dennu, ka a sabu ke Alla la mansayaa ñini di, wo di wolu ñoo siyaamaŋ soroŋ waati niŋ na, aniŋ waati natoo, a di ñenamaya banbali soroŋ. Wo ko, a ka a la moo 12 kili a daŋ na, ka a fo wolu ñe ko, i ñaa loo, an watoo le Yerusalemu. Feŋ-feŋ sebera kelaalu bolo Moo Denke la ko do, wo bee di dafa. Baa, a di doŋ siiya gberelu bolo, ka a mayele, ka a mina kojuuyaa, ka daji tuŋ a kaŋ. Alu baa baŋ a gbesi la, alu di a faa. Tele fila, a sabanaa, a di wuli i ko tuŋ. Koni, alu maŋ fosi ñaye ko wolu do. Kuma wolu dooneŋ tere alu ma, alu maŋ a la kuma foneŋ wo faamu. A suduñaa meŋ keda Jeriko la, ñafuyeŋ do siineŋ tere sila daa fe tarali la. Wo ka jamaa taminkaŋ meŋ ka ñininkali ke ko, muŋ ne keneŋ? Alu ka a fo a ñe ko, Isa Nasaretika le tamintoo. Wo ka a kaŋ nabo ka a fo ko, Isa, Dawuda denke, i ye hina n na. Mennu tere jamaa ñefe, wolu ka a makuma, ka a fo a ñe ko, i makuŋ. Koni, a kuleda i ko tuŋ fanka baa la ko, Dawuda denke, i ye hina n na. Isa ka a loo, ka jamariyaa di ko ka na ñafuyeŋ wo di a ma. A se meŋ keda a daa fe, a ka a mañininka ko, i ye a fe n ye muŋ ke i ñe? A ka a fo ko, faamaa, n ye a fe ka yeli ke. Isa ka a fo a ñe ko, yeli ke, i la denkeneyaa bara i dandaa. A ñaa lakada i koro, a ka a bila a ko ka to Alla gbiliya la. Mennu ka wo ye, wolu ka Alla tando. A donda Jeriko, ka a to soo do saŋ na, i ñaa loo, ke do tere yeŋ, meŋ too tere ko Saki. Wo tere nafolotii niŋ nisonkominala kuntii le di. A tere a fe ka Isa ye, koni jamaa kosoŋ a maŋ se wo ke la, baa a tere kundu le di. Wo do, a ka bori ka wa jamaa ñe, ka yele toro ju la, ko sa a di se a ye la, baa a tamintoo tere yeŋ ne. Nba, Isa se meŋ keneŋ yoro wo do, a ka a ñaa layele ka a fo a ma ko, Saki, i kaliya i ye jii, baa n ka kaŋ ka jiya i bara le bi. Wo do, a jiida kaliya do, ka a labeŋ sewa do. Moolu bee ka wo ye tuma meŋ na, alu ka dakoro kuma ke ka a fo ko, a watoo ke la julumuntala le la londaŋ di. Koni Saki ka a loo faamaa ñana ka a fo ko, i ñaa loo faamaa, n di n na nafolo tala ka faŋ keleŋ di bolokolonnu ma. Ka a la wo kaŋ, niŋ a ka a tere n bara moo do bolofeŋ kaŋ so, n di a ñoŋ naani lase a ma. Isa ka a fo a ñe ko, Kisi ko bara se boŋ nin kono bi, baa a fana ye Iburayima bonsoŋ do le di. Baa Moo Denke naane ñinini ni kisili le ke diya moo tununennu ñe. Ka moolu to a lameŋ na, a ka kulankomaa do ke alu ñana, baa a tun maŋ jaŋ Jerusalem na, ko baa alu miiriya tere a la ko Alla la mansaya di bo gbee do siseŋ siseŋ. Wo do, a ka a fo ko, Lanbemaa do le boda ka wa jamana jaŋ do kaŋ, ka mansayaa soroŋ a yere ñe, ka a kosee. Koni yani a ye waa, a ka a la joŋ 10 kili, ka minaŋ 10 10 di alu keleŋ keleŋ naa ma, ko alu ye julayaa ke yani n ye n kosee. Koni a la ko gbomaŋ tere soo kono moolu ñe. Wo do, alu ka kelaaden nawa a ko, ka a fo ko, an te a fe ke niŋ ye si an kunna. A koseyi meŋ keda, mansaya soroŋ ko a bulu, a ka jamariya di, ko joŋ wolu ye na, a tun ka wudi di mennu ma, ko saa a ye a loŋ alu ka meŋ soroŋ tono di julaya do. A folomaa nada, ka a fo a ye ko, faamaa, i la minaa bara ke minaa 10 di. A ka a fo wo ye ko, i ka wo beŋ, joŋ ñumaa le i di, i bara landayaa ke ko deneŋ do. Wo do, i ka kaŋ ka lasii soo 10 kunna. Wo ko, a filanaŋ nada ka a fo ko, faamaa, i la minaa bara ke minaa 5 di. A ka a fo wo ye ko, i di lasii soo loolu kunna. Do gbere nada, wo ka a fo ko, faamaa, i la minaa te niŋ, n ka a lasidi faaniŋ ne do ka a duŋ. Baa, n silanneŋ tere i ñe, kamasoro i la koo gbelema. I di feŋ taa, i maŋ meŋ bila, i di sumaŋ kaa, i maŋ meŋ sene. A ka a fo wo ñe ko, joŋ juu le i di. N di i la kitii te ka a beŋ i la kumaa ma. I ka a loŋ ko n na koo gbelema, ko n di feŋ taa, n maŋ meŋ bila, aniŋ ka sumaŋ kaa, n maŋ meŋ sene. N baa, muŋ na i ma n na wudi bila wudi boŋ na, saa n ba na n ye a tonoo soroŋ? N baa, mennu lonneŋ tere yeŋ, a ka a fo wolu ñe ko, alu ye minaa wo mina a la ka a di minaa 10 tii ma. Alu ka a fo ko, faamaa, minaa 10 ye wo bulu. N di a fo alu ñe ko, doo ye feŋ feŋ bulu, wo taa di makafo. Koni feŋ te meŋ bulu, hali meŋ ye wo bulu, wo di mina a la. Koni n juu mennu tun te a fee n ye si alu kunna, wa wolu mina ka na alu bee faa n ñaakoro yaŋ. A baŋ meŋ keda kolankoma wo la, a ka bila jama ñe ka wa Jerusalemu. N baa, a suduñaa meŋ keda Betifase ni Betani la, kodokuru magbeŋ do, a ka a la karandeŋ moo fila keleya, ka a fo wolu ñe ko, Soo nee meŋ ye an ñe, alu ye wa yeŋ. Alu duŋ waati soo kono, alu di fali gbereŋ do sidineŋ tere ye, moo si maŋ yele meŋ kaŋ foloo. Alu ye wo fuleŋ ka naa a dii. Niŋ moo doo ka alu mañininka ko, alu ye a fuleŋ na muŋ do? Alu ye wo jaabi ko, Faamaa le maakoo ye a la. N baa, wolu wada ka a tere koolu ye yoo a foda alu ñe ñaameŋ. Ka alu to falideŋ fuleŋ na, a tiilu ka alu mañininka ko, Muŋ na alu ye falideŋ niŋ fuleŋ na? Alu ka a fo ko, Faamaa le maakoo ye a la. Wo do, alu ka falideŋ taa ka wa a dii Isa ma, ka alu la faaniŋnu laa falideŋ kaŋ, ka Isa lasii wo kaŋ. A waatoo la, alu tere alu la yirikibaalu fenseŋ na silaa kaŋ a ñe. Alu suduñada korokuru lajiidiyaa do tumaa meŋ na, karandeŋ jamaa ka seewaa damina ka Alla tandoo, ka alu kaŋ nabo ka a sabu ke alu la kabakoo yenennu di, ka a fo ko, Duubaa ye mansaa ñe, meŋ ye nala Faamaa too do. Here ye ke sankoloo do, aniŋ tandoli ye ke sankoloo do. Farisii doolu boda jamaa teema ka a fo a ñe ko, Karammoo, i la karandennu makuma. A ka wolu jaabi ka a fo ko, N di a fo alu ñe ko niŋ wolu ka alu makuŋ, kabakurunnu di alu kaŋ nabo. A suduña waati ka soo ye, a kasida ka a fo ko, Niŋ i tuŋ ka a loŋ meŋ ye i lawalaa here ma, koni a doonne ne i ma. Baa, luŋ doo nato i ma, i juulu di na i kamma. Alu di silaa te i ñe, ka i lamini, ka i dogbereŋ i faŋ bee fee, ka i dofara, ka i labeŋ duuma, i niŋ i deŋ mennu ye i do. Alu te kaba keleŋ siineŋ to ñoŋ kaŋ i kono. Baa, i maŋ boomali tumaa loŋ. N baa, a donda batobonbaa kono, ka julaalu gbeŋ ka labo. Ka a fo alu ñe ko, A sebeneŋ ko, n na boŋ di ke Alla tara boŋ di. Koni, alu bara a ke benkaninaalu falaŋ di. Wo ko, a tere moolu karanna loŋ loŋ batobonbaa kono. Koni, sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karamoolu niŋ jamaa ñamoolu tere a ñininna ka a faa. Koni, alu tun maŋ a loŋ ali di meŋ ke, baa a la kumaa dumaŋ tere jamaa ñe. Loŋ keleŋ keda, ka a to karaŋ niŋ kibaaru ñumaa lase la moolu ma batobonba kono, sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karamoolu niŋ moobakoroolu nada a tere ye. Ka a fo a ñe ko, A fo n ñe, i ye baara meŋ ke la niŋ, joŋ ka i loo wo la, walla i ye joŋ fanka koro? A ka alu jaabi ko, N di alu mañininka foloo, ko alu ye a fo n ñe, niŋ Yaya la jiroo sunniŋ boneŋ sankoloo le do, walla a faraneŋ hadamadeŋ ne la? Alu ka a fo alu ñoŋ ñe ko, Niŋ aŋ ka a fo ko a boneŋ sankoloo le do, a di a fo aŋ ñe ko, muŋ na alu ma laa a la? Koni, niŋ aŋ ka a fo ko a faraneŋ moo le la, moolu di aŋ maboŋ kaba la, baa alu laneŋ a la ko Yaya tere kelaa le di. Wo do, alu ka a jaabi ko, Aŋ ma a loŋ a boneŋ meŋ do. Isa fanaa ka alu jaabi ko, Niŋ wo le, n te naa a fo la alu ñe meŋ ka n loo baara niŋ ke la. A ka kolankoma do fo jamaa ñe ko, Kee do ka reseŋ fee labo ka baŋ ka a sinka senekelaa doolu ma ka waa taama jaŋ do. Waati do seda, a ka a la joŋ nawa senekelaalu ma ko sa alu ye sene yirideŋ doolu dii a ma. Koni senekelaalu ka wo gbasi ka a gbeŋ ka a bolo lakoloŋ nawa. Wo ko, a ka joŋ gbede lawa, alu ka wo fanaa gbasi ka a mina kojuya, ka a lamaloya, ka a gbeŋ ka a bolo lakoloŋ nawa. A ka moo sabanaŋ fanaa nawa, alu ka wo fanaa madimi ka a lafili senee ko kaŋ. Wo ko, reseŋ fee tii ka a fo ko, n ye muŋ ke? M baa, n di n diyana n denkee lawa alu ma. Tuma do alu di wo buña. Senekelaalu ka wo ye meŋ ke, alu ka a fo alu ñoŋ ñe ko, keetalaa le niŋ, aŋ ye a faa ko sa kee ye ke aŋ taa di. Alu ka wo lafili senee ko kaŋ ka a faa. Reseŋ fee tii di muŋ ne ke alu la wo do sa? A di na ka alu faa ka baŋ ka reseŋ fee sinka moo gberelu ma. Alu ka wo meŋ meŋ ke, alu ka a fo ko, Wo kana ke. Koni a ka a ñaa wolo alu do ka a fo ko, Muŋ ne sebeneŋ niŋ ko, bonloolaalu ka alu baŋ kabaa meŋ do, wo le keda bonjuu situnku kabaa di? Moo meŋ baa be kabakuruŋ wo kaŋ, wo di dokadikadi. A baa be moo meŋ kaŋ, wo di moñonko. Sariya karamoolu niŋ sarakalasebaa kuntiilu tere a fe ka alu bolo laa a kaŋ waati wo la, baa alu ka a ñaa ye ko kolankoma wo foneŋ alu le ma. Koni alu tere silaŋ na jamaa ñe. Wo bolo ma, alu tere a lakorosi la ka janfantelu lawa a ma. Wolu ye alu yere ke telenbaalu di ko sa alu ye a mina a yere daado kaŋ ma, ka a bila jamanatii la fankaa niŋ sariyaa kodo. Wo do, alu ka a mañininka ko, Karamoo, aŋ ka a loŋ ko i la kumaa niŋ i la karaŋ telenneŋ. I te moo bo la moo do. I ye moolu karaŋ na Alla la silaa la tuñaa bolo ma. A daaneŋ ka nisonko sara Sesari ñe baa? Koni a ka alu miiriyaa loŋ. Wo do, a ka a fo alu ñe ko, Alu ye diinari do yiraka n na. Joŋ sawuraa niŋ a too ye a kaŋ? Alu ka a fo ko, Sesari. Wo do, a ka a fo ko, M baa, alu ye Sesari la fennu di Sesari ma, ka Alla la fennu di Alla ma. Alu ma se a mina la a daado kaŋ ma jamaa ñena, koni alu kabakoyada a la jaabili ma ka alu makuŋ. M baa, Sadusi doolu nada, wolu mennu ma laa wuliliko la sayaa ko, ka a mañininka ko, Karamoo, Musa ka a sebe aŋ ñe ko niŋ moo do badenma saada ka a musoo densoronbali to a ko, a ye musoo wo taa, sa a di deŋ soroŋ a badenma wo ñe. M baa, badenma kee woronfula le tere ye. Folomaa ka musoo do fudu, wo saada ka a musoo wo densoroŋbali to. Filanaŋ niŋ sabanaŋ fanaa ka a taa ɲaa wo ma, moo woronfula bee saada, alu maŋ deŋ soroŋ. A labaŋ, musoo wo fanaa saada. Nba, suulawuli loŋ, musoo wo keto joŋ taa di sa, baa a siira alu keleŋ-keleŋna bee kuŋ? Isa ka a fo alu ɲe ko: Bii moolu ye fudu kela ka alu dii fudu la. Koni mennu jateneŋ ko alu di waati lasoroŋ, niŋ a ye suulawuli waati di, ka alu bo sayaa do, wolu te fudu ke, alu te diila fudu la. Baa wolu te saala mutuŋ. Wolu keto le yo melekalu. Wolu ye Alla dennu le di, baa alu bada lawuli ka bo sayaa do. Hali Musa yere ka wo yiraka an na woniŋ tuu do, ko suu di lawuli, ka a beŋ Faamaa kili ma, ko Iburayima Maarii, Isiyaka Maarii, aniŋ Yakuba Maarii. Nba, a te suulu Maarii di, koni ɲenamalu taa. Baa feŋ bee ɲenamayala ale le ye. Sariya karamoo doolu ka a jaabi ko: Karamoo, i bada jaabili ke koɲuman. Moo si ma soŋ ka a ɲininka fosi la wo ko. Nba, a ka a fo alu ɲe ko: A di se fola di ko Moo Ɲanatomboneŋ ye Dawuda deŋ ne di? Baa Dawuda yere ka a sebe Jaburi do ko: Faamaa ka a fo n na Faamaa ɲe ko: I sii n kinimbolo fe, fo n ba i juulu bila i seŋ koro. Nba, ni Dawuda ka a kili ko Faamaa, a keto a deŋ di ɲaa ɲuman ma? Ka moolu bee to a lameŋna, a ka a fo a la karandennu ɲe ko: Alu ye alu yere korosi sariya karamoolu ma, wolu mennu ye yirikibaalu donna ka alu mataama. Fooliko ɲumaŋ dumaŋ alu ɲe loofe daalu la, aniŋ moobaa siidiya dumaŋ alu ɲe laadeŋ do, aniŋ buɲaa siidiya le dumaŋ alu ɲe tolondiyalu do. Alu ye keesamusolu bolofennu bee damunna, ka baŋ ka mee Alla tarala, sa moolu di alu ye. Nba, wolu la kitii di juuyaa. Nba, a ka a kuŋ nawuli ka nanfolotilu ye Alla solifeŋ bilala wodibiladiya kono. A ka keesamuso fantaŋ do fanaa ye a la wodigbanaŋ miseŋ fila diila. A ka a fo ko: Tuɲaa fo bolo ma, keesamuso fantaŋ niŋ ka meŋ dii, wo ka boŋ ka tambi bee taa kaŋ. Baa doo wolu bee ka dooneŋ ne bo alu la nanfolobaa do ka wo dii. Koni a niŋ a la fantayaa, feŋ-feŋ tere a bolo, a ka wo bee le dii. Ka doolu to kumala batobonbaa kaŋ, ko a masidineŋ kabakennu niŋ Alla solifeŋ ne la, a ka a fo ko: Alu ɲaa ye feŋ mennu la niŋ, loŋ do di naa, hali a kabakuduŋ keleŋ te to ɲoŋ kaŋ niŋ a ma lafili duuma. Alu ka a maɲininka ko: Karamoo, wo di ke waati ɲumaŋ? Toomasere ɲumaŋ ye a waati yirakala? A ka a fo ko: Alu ye alu janto alu yere do, sa moo si kana alu lafili. Baa moo siyaamaŋ di na n too do ka a fo ko: Ne le a di, aniŋ waati bara suduɲa. Alu kana alu bila wolu ko. Alu ba kelekoolu niŋ muruntilikoolu meŋ, alu kana silaŋ. Baa wolu le folo ka kaŋ ka ke, koni labaŋ te na kela ikoro. Wo ko, a tere a fola alu ɲe ko: Siiyaalu di wuli ɲoŋ kamma, mansayaalu di wuli ɲoŋ kamma, duukolo yereyerebaa di ke, konko niŋ fudooba jankoro di doŋ yoro siyaamaŋ, ko masilannennu niŋ toomaserebaalu di ke sankolo do. Koni yanni ko wolu ye ke, alu di alu mina ka alu besenkoniya, ka alu dii laadeŋdiya moolu ma, ka alu doŋ kasoo la, ka waa alu di mansalu niŋ faamalu ma n too kosoŋ. Wo di ke sababu di alu ɲe ka n na koo lasereya. Wo do, alu ye a la alu kuŋ do ko alu kana alu yere dobeŋ alu makadankaŋ ma. Baa n yere di kuma niŋ lonniyaa dii alu ma, alu kelekeɲoonu te se alu banna meŋ ma wala ka a masoso. Alu di doŋ moolu bolo ka fada hali alu moyibaalu niŋ alu badenmalu niŋ alu lonbaalu niŋ alu terilu la. Alu di alu doolu faa. Alu di goya bee ɲe n too kosoŋ. Koni alu kunsi keleŋ pee te halaki. Wo do, ka fada doojaali la, alu nii di lase alu ma. Teesirilu ba na Yerusalemu lamini loŋ meŋ, alu di a loŋ ko a te tuma bada see. Wo baa mennu soroŋ Jude, wolu ye alu bori ka yele kurulu kaŋ. A baa mennu soroŋ Yerusalemu, wolu ye bo. A baa mennu soroŋ senee do, wolu kana doŋ. Baa loŋ wolu keto taasarali lonnu le di, ka sebeli kumakaŋ dafa. Gbalo ye musokonomalu niŋ denbatilu ɲe waati wo la. Baa tooroyabaa di na duukolo kaŋ, ka jankata la moo wolu kaŋ. Alu di be faamuru dameneŋ kaŋ, alu di ke siya gberelu la jonnu di. Siya gberelu di alu taama Yerusalemu kaŋ, han siya gberelu la waati ye dafa. Toomaserelu di ke tele ni karo ni lololu kaŋ. Jusulafin ni konodofili di moolu soroŋ duukolo kaŋ, ka fara kooji mankaŋ ni a jikudulu la. Wo tuma, moolu di kiro a la, silaŋ ani ko natolu bolo duɲa kono. Baa sankolo fankalu di yereyere. Wo ko, alu di Moo Denke natola ye sanfin do seebaayabaa la ani gbiliya. Ni ko wolu keda, alu ye alu loo ka alu doja, ka alu ɲaa layele saŋ ma, baa alu kanhoroya waati bara suduɲa. N baa, a ka kolankoma do ke alu ɲe ko: Alu ye toroju do gbe aniŋ yiri tolu bee. Alu baa naroŋ, alu yere di a ye ka a loŋ ko samaa donto le. Ɲaa keleŋ wo ma, niŋ alu ka ko wolu ketola ye, alu ye a loŋ ko Alla la mansaya bara suduɲa. N di tuɲa fo alu ɲe, sani fadoke niŋ ye baŋ saa la, ko wolu bee di ke. Sankolo niŋ dukolo di baŋ ka tunu fewu. Koni n na kumalu te baŋ fewu. Alu ye alu janto alu yere do, kosa alu jusu kana tiɲe damuniba ke niŋ minniŋ kojuya niŋ duɲa do te haminkoo la. Loŋ wo nato le alu ma yo kala. Baa a nato dukolo kaŋ moo bee le ma. Koni alu ye to alu ɲena waati bee ka Alla tara, kosa alu ye tala ko nato wolu la aniŋ ka alu loo Moo Denke ɲakoro. N baa, a tere tele baŋ na karaŋ na batobonbaa kono. Koni suu baa ko, a di wa to kodokuru kaŋ. Sooma joona, moolu tere wulila ka naa a soroŋ batobonbaa kono ka alu tolomaloo a la. N baa, buru lewinitaŋ sali, a ye fo la meŋ ma ko taminkunna sali, wo tun bara suduɲa. Wo tuma, sarakalasebaa kuntiilu niŋ sariya karammoolu tere a faa ko ɲaɲiniŋ na. Koni alu tere silanna jamaa ɲe. Setana donda Judasi Isikariyoti do, wo meŋ tere moo 12 wolu do keleŋ di. Wo do, a wada ka kuma sarakalasebaa kuntiilu niŋ teesili kuntiilu ɲe a doŋ ɲaa ma wolu bolo. Kuma wo diyada wolu ɲe kosebe. Alu ka wodi ko layiri taa a ɲe. A benda wo ma, a tere sabu ɲinina ka a janfa wolu ɲe, jamaa te alu fe waati meŋ na. N baa, buru lewinitaŋ sali seda, taminkunna sali sadeŋ ka kaŋ ka ke saraka di loŋ meŋ. A ka Piyeri niŋ Yohana kelaya ko: Alu ye wa taminkunna sali damuni dobeŋ aŋ ɲe, sa aŋ ye damuni ke. Wolu ka a maɲininka ko: I ye a fe aŋ ye wa a dobeŋ miŋ? A ka a fo wolu ɲe ko: I ɲaa lo, niŋ alu donda soo kono, alu di beŋ kee do di, jindaa ye a kuŋ. Alu ye alu bila wo ko. A baa doŋ luu meŋ ma, alu ye doŋ ye ka a fo bonti ɲe ko, karammoo kaŋ ko a jiya boŋ ye miŋ, a le niŋ a la karandennu di taminkunna sali damuni ke yoro meŋ? A di bonbaa do yiraka alu la sankasoo la, meŋ dobenne. Alu ye a tibi ye. Alu wada a tere yo a ka a fo alu ɲe ɲaa meŋ, alu ka taminkunna sali dobeŋ ye. Waati see meŋ keda, a niŋ a la karandennu ka alu maji tabali la. A ka a fo alu ɲe ko: Bii maŋ a loo ke n na ka taminkunna sali damuni niŋ ke alu fe yanni n ye jankata. Baa n di a fo alu ɲe ko n te a damu mutuŋ fo a baa dafa Alla la mansaya do. A baŋ ko jilafee taa la ka barika bila, a ka a fo ko: Alu ye niŋ taa ka a dotala alu niŋ ɲoŋ te. Baa n di a fo alu ɲe ko ka a bo bii ma, n te reseŋ jii miŋ mutuŋ fo Alla la mansaya ba na. Wo ko, a ka buru taa ka barika bila, ka buru dokadikadi ka a di alu ma, ka a fo ko: Niŋ ye n fadibanku le di, meŋ diine alu kosoŋ. Alu ye wo ke ka alu hankili to n do. Alu baŋ wo damu na, a ka ko keleŋ wo ke jilafee fanaa na, ka a fo ko: Jilafee niŋ ye dee kuraa le di n jeli fe, meŋ na bonto alu ɲe. I ɲaa lo, meŋ bolo keto n janfa la, wo ye n fe tabali la yaŋ. Moo Denke di faa yo a lateene ɲaa meŋ ma. Koni moo meŋ di a janfa, gbaloo ye wo ɲe. Alu ka alu ɲoŋ maɲininka damina ko joŋ di see ko suu wo ke la. N baa, sosoli wulida alu niŋ ɲoŋ te, ko joŋ ka kaŋ ka jate ɲemoo di alu do. A ka a fo alu ɲe ko: Siiyaa gbede mansalu di jamanadennu mara fankaa la. Seebaayaa ye mennu bolo alu kaŋ, a di fo wolu ma ko demeninnalu. Koni alu taa kana ke teŋ. Meŋ ka boŋ alu bee di, wo ye ke alu bee do doomamoo di. Aniŋ meŋ ye ɲemoo di, wo ye ke baaradeŋ di. Joŋ ka boŋ, meŋ siineŋ tabali la baa, baaradeŋ? Meŋ ye tabali la, wo te baa? Koni n ye alu tema le yo baaradeŋ. Alu le ka alu muɲu n dafe n na kodobolilu do. Wo le kosoŋ, n di Alla la mansaya di alu ma, yo n Faa ka a di n ma ɲaa meŋ. Kosa alu di damuni ke ka alu miŋ n dafe n na mansaya do, ka alu sii mansa sifennu kaŋ, ka Isirayeli kabiila 12 kiti. Simoŋ, Simoŋ, i ɲaa lo, Setana bara feere ɲini sa a ye alu tenteŋ yo sumankise. Koni n bara Alla tara i ɲe, sa i la denkeneyaa kana tiɲe. I baa i koseyi n ma, i ye i badenmalu sembe doŋ. Koni a ka a jaabi ko: Faamaa, n dobenneŋ ka kasoo niŋ sayaa bee masoroŋ i fee. A ka a fo ko, Piyeri, n di a fo i ye, ko dondoŋ te naa kasi la bii, niŋ i maŋ i baŋ n do suuñaa saba. Mba, a ka a fo alu ñe ko, N ka alu kelaayaa meŋ ke, ka a tere, wudibila feŋ niŋ bodoo walla samara te alu bulu, feŋ deseda alu do baa? Alu ka a jaabi ko, Foyi. A ka a fo alu ñe ko, Koni siseŋ, wudibila feŋ ye meŋ bulu, wo ye a taa. Bodoo ye meŋ bulu, wo ye a taa. Niŋ faŋ muru te meŋ bulu, wo ye a la yirikibaa feere ka do saŋ. Baa, n di a fo alu ye, ko meŋ sebeneŋ n na koo do, fo wo ye dafa n do, ko a jateda sariya buñabalilu le teema. Meŋ looneŋ ne ma, wo di dafa. Alu ka a fo ko, Faamaa, i ñaa lo, faŋ muru fila ye yaŋ. A ka a fo ko, Wo di a bo. Wo ko, a bora yeŋ ka waa kodo kuru kaŋ, yo a deriniŋ tere a ke la ñaameŋ ma. Karandennu fanaa wada a ko. Alu see meŋ keneŋ yoro wo do, a ka a fo alu ñe ko, Alu ye Alla tara, saa alu kana maneŋ. A ka a mabo alu la ka waa bulu la kaba lafili jaatee ñoŋ do, ka a ñonkiriŋ ka Alla tara ka a fo ko, N Faa, niŋ i sonda, i ye jilafee niŋ taa n bulu. A kera ñaa-ñaa ma, ne sawoo ko te, koni i sawoo ye ke. Wo tuma, meleka do bora sankoloo do ka naa a sembee duŋ. Ka dimiŋ tu a kaŋ, a tere Alla matara la kosebee, ka a taraji ke yo jeli meŋ ye tonde la duu ma. A baneŋ Alla tara la, a wulida ka naa see a la karandennu ma, ka a tere wolu bara sunoo jusukasi bulu. A ka a fo wolu ñe ko, Mun na alu ye sunoo la? Alu ye wuli ka Alla tara, saa alu kana maneŋ. Ka Isa to kuma wo la, i ñaa lo, jama ni moo 12 do kiliŋ nada. A ye fo la meŋ ma ko Judasi, wo bilaniŋ tere alu ñe. Wo ka a madoŋ Isa la ka a sunbu. Isa ka a fo a ñe ko, Judasi, i ye Moo Denkee janfa la sunbuli le la baa? Mennu tere a fee, wolu ka wo ye tumaa meŋ na, alu ka a fo ko, Faamaa, an te alu kele faŋ muru la baa? Wolu do kiliŋ ka sarakalaseba kuntiba la joŋ bolokiniŋ tuloo tee a la. Isa ka a fo ko, Alu ye alu loo, wo bara wasa ke. A ka a bolo maa jonkee wo tolo la ka a danda. Mba, sarakalaseba kuntilu niŋ batobonba teesidi kuntilu niŋ mobakoro mennu naniŋ tere a kamma, Isa ka a fo wolu ñe ko, Alu ni faŋ murulu ni gberelu naneŋ yo alu wato benkaninaa le mina la? N tere alu fe loŋ-loŋ batobonba kono, koni alu maŋ n mina yeŋ. Niŋ ye alu la waati ni dibi fankaa le di. Mba, alu ka a mina ka waa a di sarakalaseba kuntiba bara. Piyeri bilaniŋ tere alu ko ka a to wula la. Alu ka taa ladaŋ meŋ ke lu tema, alu ka alu sii ñoŋ fe. Piyeri fanaa siiniŋ tere alu fe. Joŋ musoo do ka a siiniŋ ye taa daa la ka a lakorosi kosebe, ka a fo ko, Kee niŋ fanaa tere a fee. Koni Piyeri ka a sosoo wo la ka a fo ko, N na, m maŋ a loŋ. Wo ma meŋ, moo gbede nada ka a ye ka a fo ko: I fanaa ye alu do le di. Koni Piyeri ka a fo ko: Kee, nne te wo di. Leeri keleŋ ñooŋ tamineŋ, moo gbede nada ka a magbeleya ko: Sika te a do, kee niŋ fanaa tere a fee, baa a fanaa ye Kalileka le di. Koni Piyeri ka a fo ko: Kee, m ma i la kumaa ña ye. Ka Piyeri to kuma wo la, dondoŋ kasida i koro. Wo ke, Famaa ka a koo feneŋ ka a ñaa loo Piyeri do. Piyeri hankili jiida Famaa la kumaa do kelendi. A ka a fo meŋ ke ko, dondoŋ te kasi bii niŋ i ma i soso n na ko la suñaa saba. A boda ka waa kasi kosebe. Mba, moo mennu jantoniŋ tere Isa do, wolu tere a mayele la ka a gbasi. Alu baa a ñaa sidi, alu di a mañininka ko: A fo aŋ ñe, joŋ ka i gbasi? Alu tere kumajuu siyamaŋ gbedelu fola a ma ka a nani. Kene boo meŋ keneŋ, moobalu la deekuru, niŋ a ye sarakalaseba kuntiilu niŋ sariya karamoolu di, wolu ka alu lade. Alu wada a di alu la lade wo do ka a fo ko: Niŋ ile le ye Moo Ñanatomoneŋ di, i ye wo fo aŋ ñe. Koni a ka a fo ko: Ni n ka wo fo alu ñe, alu te na la la wo la. Ni n ka alu mañininka, alu di alu baŋ jaabi la. Koni ka a bo siseŋ ma, Moo Denke di lasii See Bee Tii Ala kinimbolo la. Alu bee ka a fo ko: Wo do, Ala Denke ye ile le di baa? A ka a fo alu ñe ko: Alu bara a fo ñaameŋ, n ye wo le di. Alu ka a fo wo do ko: Aŋ mako te seereya si la mutuŋ, baa aŋ bara a meŋ a yere daa do. Mba, alu muume wulida ka wa a di Pilati bara. Alu ka a jalaki damina ka a fo ko: Aŋ ka kee niŋ ye an na jamanadennu lafili la ko nisonko maŋ kaŋ ka sara Sesare ñe, ko ale yere ye Moo Ñanatomoneŋ ne di, niŋ a ye mansa di. Wo do, Pilati ka a mañininka ko: Ile le ye Yahudiyalu la mansa di ba? A ka a jaabi ko: A ye le, iyo i ka a fo ñaameŋ. Mba, Pilati ka a fo sarakalaseba kuntiilu niŋ jamaa bee ñe ko: N ma jalakiyoro si soroŋ kee niŋ na. Koni alu tere a fola ka a magbeleya ko: A bara an na moolu lamurunti a la karaŋ na Jude faŋ bee do, ka bo Kalile ka na se yaŋ. Pilati ka wo meŋ tuma meŋ na, a ka mañininkali ke niŋ kee niŋ ye Kalileka le di. A ka a loŋ meŋ ke ko a ye bo la Herodi la mara le kono, wo do a ka a lawa Herodi ma, baa wo yere tere Yerusalemu waati wo la. Isa ye Herodi bolo, wo diyada a ñe kosebe, baa a tere a fe ka a ye kabi waati jaŋ, baa a tun bara a mankutu meŋ. A tun ye a fe ka a la toomaseere keneŋ dolu ye. A ka ñininkali siyamaŋ ke a kuŋ, koni a ma fosi jaabi. Sadakalaseba kuntilu niŋ sariya karammoolu looniŋ tere jamaa na yen ka a jalaki. Herodi n'a la teesirilu ka a dooyaa, ka a lafeeyaa, ka yirikiba ñuman dagbeleŋ bila a kaŋ na, ka baŋ ka a lase Pilati ma. Herodi niŋ Pilati tun maŋ dii kodoma, koni wo loŋ keleŋ alu diyada alu ñoŋ ye kosebe, ka a ke terilu di. N ba, Pilati ka sadakalaseba kuntilu niŋ ñemoolu niŋ moolu laden ka a fo alu ñe ko, alu naana kee niŋ di ko a ye jamanadennu lamurunti la. M bara a fesefese alu ñena, koni m maŋ yalaki yoro soroŋ a la ka beŋ a yalaki kuŋ ma alu bolo. Herodi fanaa bara a laseyi aŋ ma yaŋ, baa a maŋ yalaki yoro soroŋ a la. M baa, a maŋ ko si ke meŋ ka a faa kuŋ bo. Wo do, m baa baŋ a gbasi la, n di a bila. Koni alu bee ladenneŋ ka alu kaŋ nabo ko, i ye kee niŋ faa, ka Barabasi bila aŋ ñe. Wo tere kasoo la murutini lawuli le do soo kono aniŋ moo faa ko. Baa, Isa bila loo tere Pilati la, wo do a kumada alu ñe iko tuŋ. Koni alu jamanda ka alu kaŋ nabo ko, a ye gbangbaŋ, a ye gbangbaŋ. A sabanaŋ, a ka alu mañininka ko, mun na? A ka koju su juman ke? M maŋ fosi soro a la meŋ di ke a faa kun di. N di a gbasi ka a bila. Koni, ali ka a fo ka a magbeleya, ka ali kamba labo ko a ye gbangbaŋ, ali ka noo soroŋ Pilati ma. Wo do, alu ka meŋ fo, Pilati ka wo ke. Alu tun ka kasoden meŋ ko fo, niŋ a tere kaso la murutili niŋ moo faa ko do, Pilati ka wo bila ka Isa to alu sawo do. M baa, ali wotolaa di, ali ka Simoŋ Sirenika mina, wo boto tere soo ko kaŋ, ka moo faa yiri la wo kuŋ, ka wo bila Isa ko. Ali wotolaa, jama siyamanbaa bilaneŋ tere ali ko, muso doolu tere kasi la ka kule a fee. Koni, Isa ka a kofene wolu ma, ka a fo ko, Yerusalemu denmusoolu, alu kana kasi ne kosoŋ. Alu ye kasi alu yere niŋ alu dennu kosoŋ. Baa, loŋ doo naato, alu di a fo loŋ meŋ ko, dubaa ye kona musoolu ñe, aniŋ konoo meŋ maŋ deŋ soro, aniŋ siŋ meŋ maŋ miŋ. Wo tuma, alu di a fo kurulu ñe ko, be aŋ kaŋ, ka a fo tindilu ñe ko, aŋ kaburu. Baa, niŋ alu ka koo suu niŋ ke ka fidaalu kendee to, niŋ alu jaada, alu keto muŋ ke la? M baa, ali woda niŋ kojukela fila gbere di ñoŋ fee, ali faa diya. Ali woda se yoro doo ma, meŋ to ko Kunkoloo, ali ka a niŋ kojukela wolu gbangbaŋ. Keleŋ tere a kinimbolo fee, a to keleŋ tere a marambolo fee. Koni Isa tere a fo la ko, n faa, i ye alu makoto. Baa, alu maŋ a loŋ alu ye meŋ ke la. M baa, ali ka kalabeŋ ke ka a la faniŋ dotala alu niŋ ñoŋ te. Jamaa looniŋ tere ka a dogbe, aniŋ ñemoolu fanaa tere a dooyaa la kojuya, ka a fo ko, a ka moo gberelu kisi. M baa, a ye a yere kisi, niŋ Alla la moo ñanatomoneŋ ne ye a di, meŋ suwandineŋ. Teesirilu fanaa tere a lafee la ka reseŋ jii kumuneŋ di a ma, ka a fo ko, niŋ Yahudiyalu la mansa le di, i ye i yere kisi. Sebeli doo gbangbanniŋ tere yiri kaŋ a kun do, ko, Yahudiyalu la mansa le niŋ di. Kojukela mennu gbangbanniŋ tere a daa fee, wo keleŋ tere kumaju fo la a ma ko, ile le te moo ñanatomonen di baa? I yere niŋ anu kisi. Koni a to keleŋ jamanda wo ma ka a fo ko, i te silan na Alla ñe baa? Baa, an ye jalakili keleŋ ne koro. Koni anu ka kaŋ ka tooroyaa niŋ soro. Baa, an ka meŋ ke, wo niŋ sara niŋ ne ka kaŋ. Koni ale ma koju si ke. Wo ka a fo ko, Isa, i baa ke mansa di, i ye i hankili to n do. A ka wo jabi ko, n di tuña fo i ye, bii, i di ke n daa fee arijinne. Tele lateleŋ waati seneŋ, dibi donda jamanaa faŋ bee do, haŋ ka lansara waati se. Tele ma bo fewu, aniŋ Allabatobonba teete faaniŋ farada fila di. Aniŋ Isa kuleda kamba la ka a fo ko, n faa, n bara n nii don i bolo. A banneŋ wo fo la, a ka a nii bila. Mba, teesili kunti ka wo ye meŋ ke, a ka Alla tando ko: Tuñaa le ko kee niŋ tere moo telenneŋ ne di. Mennu loniŋ tere yeŋ ka ko wolu lakorosi, wolu ka alu sisilu magbasi nimisa bolo ka alu koseyi. Koni a terilu niŋ muso mennu tuŋ boda a fee Kalile, wolu ka alu lo wula la ka ko wolu bee lakorosi. Mba, kee do tere yeŋ ko Yusufu. A tere bola Arimate le. Wo ye Yahudiyalu la soo do le di. A tere Yahudiyalu la deekuru ñemoo do le fanaŋ di. A tere moo ñumaŋ niŋ moo telenneŋ ne di, meŋ tere Alla la mansayaa makonona. Ale ma tere alu la janfaa niŋ alu la ko kenennu do. Wo le wada Pilati madiya ko a ye diñe ka Isa suu di a ma. Wo do, a ka a lajii ka a kasanke ka a kaburu kuru lenbeŋ do do, moo si tuŋ ma la yoro meŋ do folo. Wo keda ñeesiloŋ ne, yani ñoñoloŋ ye damina. Muso meŋ tuŋ boda a fe Kalile, wolu ka alu bila a ko ka kaburu n'a suu doŋ ñaa ye. Wo ko, alu ka alu kose so kono ka wusulaŋ niŋ tulu suma dumannu dobeŋ. Alu ka alu ñoño ka beŋ ñoñoloŋ sariyaa ma. Mba, kuñoloŋ folo sooma daa la joona, alu tuŋ ka sumadiyalaŋ meŋ dobeŋ, alu wada wolu di kaburudaa la. Koni alu wada a soroŋ kabakuruŋ tuŋ bara makudukudu ka bo kaburudaa la. Alu donda, koni alu ma Faama Isa suu ye. Ka alu to konodofili wo do, alu ka kee fila loneŋ ye alu daafee faaniŋ gbe menemenela do. Alu silanna kojuya ka alu kuŋ bidiŋ duuma. Kee fila wo ka a fo alu ñe ko: Muŋ na alu ye ñenama ñinina suulu teema? A te yaŋ, koni a bara wuli ka bo sayaa do. Alu ye alu hankili bila a la kumaa do, a tere alu fe tumaa meŋ na Kalile, ko Moo Denke ka kaŋ ka doŋ julumuntolu bolo ka a gbangbaŋ tele 2, a sabanaŋ a di wuli. Wo ka alu hankili lajii a la kumaa ko. Alu ka alu koseŋ ka bo kaburudaa la meŋ ke, alu ka ko wolu bee ñafo moo 11nu niŋ moolu toolu bee ñe. Mariyama Makidalaka niŋ Yohani niŋ Yakuba na Mariyama aniŋ muso gbedelu ka danteli ke keladennu ñe. Koni keladennu ka danteli kaŋ wo jate kuma fuu le di. Alu ma la alu la fewu. Koni Piyeri wulida ka a bori ka wa kaburudaa la ka a maji ka kaburu konola mafele. A ka faaninnu gbansaŋ ne ye. Wo do, a konodofilimanto ka a koseŋ. Mba, loŋ keleŋ wo do, alu moo fila waato tere Emayosi, fayida kilo 11 ne ye yeŋ niŋ Jerusalemu te. Ko mennu keneŋ, alu tere barola wolu kaŋ. Ka alu to badoo niŋ sosoli la, Isa yere ka a madoŋ alu la, aniŋ alu wada ñoŋ fee. Koni alu ma se a maloŋ na. A ka alu mañininka ko: Alu ye badoo la muŋ ne kaŋ alu la taamaa do? Alu ka alu lo alu la nilafiŋ do. Meŋ too tere ko Kilopasi, wo ka a jaabi ka a fo ko: I keleŋ pe le boneŋ Jerusalemu, meŋ ma a loŋ ko mennu temena yeŋ tele filaniŋ niŋ do? A ka alu mañininka ko: Muŋ ne wo di? Alu ka a fo a ñe ko: Ko meŋ keneŋ Isa Nasaretika la, meŋ tere kela fankama di keli niŋ foli do Alla niŋ moolu bee ñana. Aŋ na sarakalaseba kuntilu niŋ ñemoolu ka wo doŋ bolo do ñaa meŋ, ka a jaraki faali la, ka a gbangbaŋ. Aŋ jii laneŋ tere wo kaŋ ko ale le keto Isirayeli kanhoroya la. Koni ka a la wo bee kaŋ, ko wolu bee ke tele 3 le bi di. Aŋ na deekuru muso doolu la kumaa ka aŋ kabakoya, ko alu wada kaburudaa la sooma joona. Alu ma a suu tere kaburu kono. Alu nada a fo ko alu yere ka melekaa doolu ye, mennu ka a fo alu ñe ko a ye a nii la. Wo le ka a ke, mennu tere aŋ fee, wolu doolu wada kaburudaa la, ka a tere yoo musoolu tuŋ ka a fo ñaa meŋ. Koni alu ma a ye. A ka a fo wolu ñe ko: Alu hakilitannu, alu te lala kelalu la kuma fonennu bee la ka a faamu joona. Moo ñenatomoneŋ tuŋ ka kaŋ te baa ka tooroya ninnu soroŋ aniŋ ka doŋ a la gbiliya do baa? Ka a damina Musa ma aniŋ kela toolu bee, a ka a yere la ko fo alu ñe ka fada sebelilu bee la. Alu sudunya waati alu wadiya la, a ka a ke yoo a waato yoro jaŋ ne do. Koni alu ka a madiya kosebe ko: I jandi, i ye to aŋ fe yaŋ. Suu kooto le, dibi di doŋ siseŋ. Wo do, a jiyada wolu fe. Mba, ka a majiineŋ to alu fe tabali la, a ka buru taa ka barika bila ka a dokadi. A di waati alu ma, alu ñaa lakada yen ne, alu ka a maloŋ. A tunda alu ma kelendi. Alu ka alu ñoŋ mañininka ko, a ka Alla la kumaa ñafo an ñe silaa kaŋ tumaa meŋ na, an jusu ma diya baa? Alu ka alu wuli ka alu koseyi Yerusalemu, ka a tere moo 11 ni mennu tere alu fe, wolu bee ladenneŋ tere yoro keleŋ. Alu ka a fo ko, tuñaa yere yere le ko Faama bara wuli, Simoŋ yere ka a ye. Wo ko, moo fila wolu ka alu taa fanaŋ ñafo, a nada alu ma ñaa meŋ silaa kaŋ, aniŋ ka a yere yiraka alu la buru dokadi waati. Ka alu to kuma wo kaŋ, a yere ka a loo alu teema ka a fo ko, here ye ke alu ñe. Alu bee barada ka silaŋ kojuya. Alu tere a jate la sugooroo do le di. A ka a fo alu ñe ko, alu silanne muŋ na? Muŋ na sikaa ye alu jusu do? Alu ye m boloolu niŋ n sennu mafele ka a loŋ ko n ne yere le. Alu ye alu bolo maa n na ka a dogbe. Baa, koloo niŋ faribankuu te sugooroo la yo n ye ñaa meŋ. A baŋ ko wo fo la, a ka a boloolu n'a sennu yiraka alu la. Sika tere alu do ka a sabu ke sewaa niŋ kabakoyaa di. Wo do, a ka a fo alu ñe ko, damunifeŋ te alu bolo yaŋ baa? Alu ka jee jeniniŋ do d'a ma. A ka wo mina ka a damu alu ñana. Wo ko, a ka a fo alu ñe ko, ninnu ye n na kuma fonenu le di alu ñe, ka n to alu fe, ko feŋ-feŋ sebeda n na ko do Musa la sariyaa niŋ kelaalu niŋ Jaburii kono, wo bee ka kaŋ ne ka dafa. Wo ko, a ka alu hankili laka sa alu di se sebeli faamu na. A ka a fo alu ñe ko, a sebenne ko Moo Ñenatomboneŋ di jankata ka wuli ka bo sayaa do tele fila a sabanaŋ, aniŋ joo yelema niŋ julumunnu makoto ko kosoŋ, wo di lase a too do siyalu bee ma ka a damina Yerusalemu. Alu le ye ko wolu seereyalu di. Alu ye alu ñaa loo, n di n Fa la lahidi di alu ma. Koni alu ye to so kono haŋ fankaa ye duŋ alu kaŋ na ka fada sankoloo la. Wo ko, a wada alu di fo Betani ka a bolo fila korota ka duwawu ke alu ñe. Ka a to duwawu wo la, a korotada ka bo alu teema ka waa sankolo do. Alu baŋ ko a batoo la, alu sewamantoo ka alu koseyi Yerusalemu. Alu tere Alla bato bonbaa kono tuma bee ka Alla tando.